Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó liɛ hwenu. Mi bí, mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kúdó gan e ɖo xixo wɛ é. Nǔwiwa mitɔn e mi nɔ yí wǎn ná bó nɔ kpɔ́n bó nɔ cyán nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ é ɔ́, é zán gěte gan e xo e mǐ ɖe din é ɔ́, mi ná tunwun tɔn mɛ jlé Gbɛmɛ xó gbɛmɛ dán e sín nǔwiwa mitɔn wɛ. Lě e mi ko tunwun gbɔn é ɔ́, mǐ nɔ yí jǒnɔ nú mi bó nɔ sɔ́ xó ɖé hán bó nɔ kɛ nu dó wú tɛnmɛ tɛnmɛ. Mǐ nɔ ɖɔ nǔ e nɔ jɛ ɖo lɛ̌dó tɛn mǐtɔn tɛgbɛ lɛ́ɛ é, adǎn e nɔ gbo mɛ é, xó e nɔ wá ba jǒnɔ mɛ có ɔ́, ɖě ká jɛ ká ɖɔ gbo tí sá hán ɖé kɔn kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. É jɛ jɛ́n nu jɛ nɔ ɖɔ é gbo mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, nɔ tɛ́nkpɔ́n bó mɔ sinkɔn ná. Hǔn nǔwiwa énɛ́ ɔ́, lě e é ɖe gbɔn bɔ mi yí wǎn ná é ɔ́, énɛ́. Éhɔ́nmɛ ɔ́, é ná byɔ́ akɔ mɛ kpɛɖé, é ná byɔ́ hɛ̌nnu mɛ, é ná byɔ́ akɔ hɛ̌nnu mɛ, é ná byɔ́ otan mɛ kpɛɖé, ɖó nǔwiwa ɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ nɔ wa ɖ'ayǐ. Bɔ hwe énɛ́ lɛ́ɛ nɔ wá bɔ adǎn nɔ gbo mǐ, wǔvɛ́ e mɛ mǐ ɖe ɔ́, é nɔ zɔ́n ká mǐ zɔn fán nú mɔ̌hunkɔtɔn, nǔkiko awǎjijɛ nɔ lɛ́ wá. Hǔn nǔgbó wɛ, adǎn e nɔ gbo mɛ ɔ́, alɔkpa alɔkpa wɛ ɖe. Ɖé lɛ́ɛ nɔ gbo mɛ bɔ xó e gosín to mɛ lě kpowun é ɔ́, é ná zɔ́n bɔ fífá ko wá nɛ́. Hǔn lě dó wɛ zɔ́n bɔ mǐ sɔ́ xóta éyɛ́ wá éhɔ́nmɛ nɛ́. Bɔ jǒnɔ mǐtɔn kpó mǐ kpó ko ɖo agba ɔ́ sá, mɛ ná xó to nú mi. Mi kúdó liɛ hwenu. Mi kúdó liɛ hwenu. Mi kúdó azɔ̌ mitɔn. Mi kúdó ali. Mi ma wá ɖagbe a? Mǐ wá ɖagbe mɛ. É ná cɛ́ nú mi ɖésú. Midɛɛ ɔ́, mi nɔ cáká nú tito mɛ gěgé, ɖo tají ɔ́ hwenuxó sín ali nu ɔ́ mi ɖe gbɔn jɛ́n, tan sín ali nu ɔ́ mi kplɔ́n wěma dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Oví nɔ nu wɛ ví ko nɔ nyɔ́ gbeɖé mɛ, ɖó nǎ ɖi ɖɔ ká lɛ́ ɖɔ nyǐkɔ mi ɖésú tɔn din ɔ́, nǔgbó é ko wlán ɖo dɔ̌n mɛ lo ɔ́, mi ɖo fí ɔ́, mi ɖɔ kpowun. Nyɛ, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Alayé Akankunde Martial, bɔ un nyí otan xóɖɔtɔ́, bɔ un kplɔ́n ɖo kplɔ́nyijǐ alavɔ, bɔ mǐ ka lɛ́ vɔ́ gosín fínɛ́ ɔ́, un wá nyí xójlázɔ́watɔ́ ɖésú. Axɛ mɛ, lě dó wɛ zɔ́n è má mɔ ayi bí wa wɛ, lě dó wɛ zɔ́n ɖɔ mi ní ɖɔ yi do yi do sɔ́ dɔ̌n. Énɛ́. Énɛ́ bɔ ɖo akɔ sín mǐmlá sín côté sín alixwenu ɔ́, un wá wa azɔ̌ gbɔn akɔ sín alinu bó. Énɛ́, énɛ́ ɔ́ ɖɔ gbé mǐ ja ɖó Gbɛmɛ xó gbɛmɛ dán éhɔ́nmɛ tɔn ɖo ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔ mɛ jlé, é nɔ wá wa mɛ hweɖélɛ́nu ka nɔ ɖɔ nɛ̌ un ka ná bló gbɔn din bɔ fífá ná tíin ɖo hwɛndo mɛ, nɛ̌ un ka ná bló gbɔn mɛ e ná se gbe ce, nɛ̌ un ka ná bló gbɔn káká bɔ nǔ e un wa sɔ́ nyi te nú é ná sɔ́ kɛ mì, nɛ̌ un ka ná bló gbɔn nǔ e ba un ɖe ɔ́ ná mɔ yí ɖo así tɔn. Hǔn mǐ ɖíe ɖo kicakíca mɛ ɖo xɔ ɔ́ sá e, mǐ ɖíe ɖo kicakíca mɛ ɖo hɛ̌nnu ɔ́ mɛ e, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn din káká bɔ é ɖɔ yɛ e nɔ dó ke nɔ bó nɔ kpɔ́n ke tɔn nɛ́. Hǔn nǔnywɛ́ dodó e ɖo akɔmlámlá mɛ é ɔ́, é xó wɛ mǐ ná ɖɔ éhɔ́nmɛ. Ɖó mǐ zɔn énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, è hɛn ɔ́ è nǎ mɔ nǔ gěgé a, é nɔ hun ali gěgé a jí ɔ́, é wú wɛ mǐ ná kɛ nu dó éhɔ́nmɛ kpódó jǒnɔ mǐtɔn kpó. Bɔ mɛɖaxó ɔ́, lě e é ko dó éɖée gesí gbɔn mi mɔ é ɔ́, mǐ ná yi xó ɔ́ jí. Nǔgbó wɛ, é ɖɔ mǐ byɔ́ akɔhɛnnu mɛ abǐ hɛ̌nnu mɛ lě kpowun ɔ́, akɔmlámlá ɔ́, étɛ́ ka nyí mɔ̌? Akɔmlámlá ɔ́, é cí kpó ɖi hanjiji, é cí kpó ɖi è ní kpa mɛ, bó lɛ dɛ nú mɛ kpɛɖé, bónú fífá ní tíin. Ényí è ka sɔ́ akɔ ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ wɔ̌buwɔ̌bu wɛ ɖ'é mɛ. Akɔ, nǔ e nyí mɔ̌ é ɔ́, mi tínmɛ nú mǐ dó yi do sɔ́ tɔn. É ɖɔ un ɖe ɔ́, é wɛ un ɖɔ jlé akɔ ɔ́, è ní xomlá mɛ, è ní kpa mɛ, bó lɛ dɛ nú mɛ, bó fá jǐ mɛ nú mɛ, bó sɔ́ mɛ su, bó sɔ́ mɛ su. Bó sɔ́ mɛ ɔ́ da, bɔ è ɖɔ énɛ́ ɔ́, é nɔ víví nú mɛ, bɔ è nɔ ɖɔ ah, jǐ mɛ nɔ fá nú mɛ, bɔ è nɔ ɖɔ é xlɛ́ ɖɔ jlé un gosín hɛ̌nnu ɖé mɛ, bɔ ní è ɖo han énɛ́ ɔ́ ji nú mɛ wɛ, bɔ è ɖo nǔ énɛ́ ɖɔ wɛ ɔ́, tagba ɖě tɛ tíin ɔ́, é nɔ wá, é nɔ sɔ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ nɔ fá tɔɔ. Ɛhɛn, jǎwe, mǐ ná wá akpá énɛ́ ɔ́ xwé. É ɖɔ mǐ sɔ́ akɔ lě ɔ́, fítɛ́ nǔ ɔ́ ka wú kun sín? Ɖó è ma kpɔ́n jɔhɔn kpowun bó ɖɔ éyá, mi mlá mì, mi mlá. Fítɛ́ dodó tɔn ka bɛ́ sín? Akɔ ɔ́ nǔɖé wɛ bɔ é ɖo fí ɖěbǔ ǎ, mɛwigbéjí wɛ é ɖe. Ayi, to ɖěvo mɛ lɛ́ɛ é ɖe nɔ mlá élɔ́ gbɔn a? A mɔ ɖɔ ní mǐ yi église catholique, è nɔ ɖɔ litanie, ɖɔ litanie des saints énɛ́ lɛ́ɛ. Mais akɔ ɔ́ cí kpó ɖi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ, mais mɛwigbéjí tɔn gbɔn vo, bɔ hɛ̌nnu sín nǔ wɛ, bó nyí hɛ̌nnu sín nǔfɛ́nú ɖé bɔ é ɖo fínɛ́ bó ɖo tají nú hɛ̌nnu lɛ́ɛ, bɔ hɛ̌nnu ɖokpó ɖokpó, akɔta ɖokpó ɖokpó ɖó ɖěe è nɔ kpa ɛ gbɔn, ɖěe è nɔ mlá ɛ gbɔn. Ɖo mǐmlá énɛ́ mɛ ɔ́, è nɔ sɔ́ mɛ ɔ́ su. È ka ɖo sísɔ́ mɛ ɔ́ su wɛ ɔ́, è nǎ ɖɔ hɛ̌n tɛ́ mɛ é gosín, mɛ̌ é ka ji, otɔ́ tɔn nɛ̌ é nɔ nyí, dǎgbó tɔn nɛ̌ é nɔ nyí, ali tɛ́ nu è ka ko gbɔn káká bó wá, gigo tɛ́ lɛ́ɛ wɛ è ko ɖó ɖ'ayǐ xóxó, bɔ è hɛn ná sɔ́ gigo énɛ́ lɛ́ɛ bó ná zé xlɛ́ mɛ lɛ́ɛ bó ɖɔ a, hɛ̌nnu énɛ́ ɔ́, è byɔ́ fínɛ́ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɖɔ lě ɔ́, lě wɛ è nɔ mɔ ɖó. Ɖě ɖɔ gbɔn mi ɖe din dó akɔ xó wú énɛ́ é ɔ́, akɔ ɔ́ é nɔ yi sɔ́ lě kpowun é ɔ́, ɖó mɔ mǐ jɔ é ɔ́, mǐ ɖó nyǐkɔ mǐtɔn mǐtɔn lɛ́ɛ. Nyǐkɔ mǐtɔn ɖó kancícá ɖé kpódó akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó wɛ? Ɛɛn, nyǐkɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó kancícá kpó akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó. Gbɔn nɛ̌? È ji ye bó ɖó nyǐkɔ nyɛ ye ɔ́, tɛ́ ka nyí kpó akɔ xó? Ɛɛn, hɛ̌n ɖé mɛ a jɔ ɖe. Bɔ a jɔ ɖo hɛ̌n ɖé mɛ ɔ́, bó jɛ ɖo akɔta ɖé mɛ, bɔ yovó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ collectivité, clan. Ɖo collectivité, clan énɛ́ mɛ ɔ́, a jɔ ɖo famille mɛ, tu ɔ famille Dansou wɛ a nyí din. Adjagan wɛ un nɔ nyí mɛ. Ɛhɛn, a nyí Adjagan. Din Adjagan énɛ́ mɛ din, a lɛ́ vɔ́ nɔ famille ɔ́ mɛ ɔ́, mɛ ná nyí Adjagan ɖě ɖo fínɛ́ bɔ famille ɔ́ ŋkɔ́ su gbǎn ɖó Awoyo. Ɛhɛn, bɔ é ná zɛ ɖo ali mímá mɛ. È ja lɛ dɛ nú mi bó ná kpa mi ɔ́, bó ná kpa susu nú mi ɔ́, kpikpa ɖokpó wɛ è nɔ zé bó nɔ ji nú mi. Mi mɔ a? Kpikpa ɖokpó énɛ́ wɛ è nǎ zé bó ji nú mi bó ná fá jǐ mɛ nú mi. Kpikpa ɖokpó énɛ́ jɛ́n è nǎ zé bó ná ɖɔ dǎgbó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, lě wɛ è zɔn gbɔn, lě wɛ è ɖi afɔ ɔ́ gbɔn, lě wɛ è ká ɖu ɖo tagba ɖě jí, lě wɛ è ká kú ahwan gbɔn hwe ɖé lɛ́ɛ nu, mais lě wɛ nyí susu yětɔn. Donc hwe énɛ́ nu ɔ́, famille e mɛ è jɔ ɖe ɔ́, ŋkɔ́ lɛ́ɛ nɔ lɛ́ wá ɖó é nɔ zɛ ɖɛ̌ ɖo alɔ nu. Donc xó énɛ́ ɖɔ nú mǐ din ɖɔ émí Adjagan, Awoyo ɖé mɛ nǔɖé ɖě, a mɔ ɖɔ énɛ́. Donc mɛ bǐ ko nyí nǔ ɖokpó ɔ́ ɖo kanxixo énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ nǔ ɖokpó ɖé ná nɔ mlá mǐ ná, akɔ mǐtɔn ɖokpó ɔ́ wɛ é nyí bɔ è nǎ nɔ mlá mǐ ná. O ganjí wɛ ɔ́ nɛ́ mɛ. Ganjí wɛ nɛ́. Hɛ̌nnu ɖokpó mɛ xó ɖɔ mi ɖe. Ɖo collectivité, nǔ yovó ylɔ́ ɖɔ collectivité ɔ́, bɔ akɔhɛnnu ɔ́ mɛ ɔ́, énɛ́ ɖokpó wɛ ná mlá mǐ ná. Bɔ è ká ɖo mǐmlá énɛ́ sín ali jí ɔ́, ényí ɖɔ Adjagan lɛ́ɛ bló nǔɖé bɔ é sɔ́ akɔ ɔ́ su ɔ́, bɔ Awoyo lɛ́ɛ bló nǔɖé bɔ é sɔ́ nǔ ɔ́ su ɔ́, è wá ja ná mlá Adjagan lɛ́ɛ, è nǎ mlá ganjí sɔ́ yi bó ná zé susu ɖě jɛ xá yě ɔ́, bó ná lɛ́ vɔ́ zé ɖ'é mɛ. Mais kan dindɔn ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ nyí nǔ ɔ́. Bɔ fí è nǎ jɛ Awoyo jí ɖe din ɔ́, Awoyo ɔ́, ényí ɖɔ Awoyo sín dǎgbó ɔ́ é wa nǔɖé bɔ nǔ ɔ́ su bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ zé nǔ e su bó nɔ ján ɖ'é mɛ. É nɔ ɖo nǔ wɛ nyí bɔ è nɔ ɖo jǐjlɔ́ ɖó wɛ hwebǐnu nú vǐ lɛ́ɛ, vǐvú lɛ́ɛ ná mɔ tɛn dó yí nǔ énɛ́ sín kpínkplɔ́n, bɔ tányínɔ lɛ́ɛ ka nɔ hɛn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Mǐdɛɛ din ɔ́, dɔ̌nkpɛvú wɛ mǐ nyí, hwetɛ́nu mǐ ka wá jɔ din? Mɛ̌ ka hɛn nǔ énɛ́ wá, bɔ é ɖɔ mɛ jlé nǔ ɖé ná ɖi ma nɔ nyí akɔ ɖo hɛ̌nnu mɛ? Mɛ̌ ka hɛn énɛ́ wá? Ɛɛn, un ɖɔ nǔsísí wɛ wó nyí bó ɖo do jɔwamɔnɔ kɔ wɛ. Ɛɛn, nǔ jɔwamɔnɔ daagbo lɛ́ɛ wó ɖó bó nɔ mlá yě ná, bó nɔ zé bó nɔ ji han nú yě, bó nɔ lɛ́ dɛ nú yě ná. O yě de o adǎn jínjín nɔ sɔ mɔ hwenɛ́nu a, xomɛ jɛ́n nɔ sin yě a, abǐ ali tɛ́ nu akɔ ka ɖe nú yě de hwenɛ́nu bɔ yě do hɛn káká jɛ égbé din bɔ e ɖɔ lě e ɖo ana yi. Ɛɛn, akɔ ɔ́ ali susu nu wɛ é ɖe. A mɔ mǐ da asi bɔ é ji vǐ din, bɔ din ɔ́, é kánflán e ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ wá dó afɔ gbě bɔ é mɔ xo bɔ xo ɔ́ ka nyí hɛ̌nnu ɔ́ tɔn ǎ. Bɔ è ji vǐ énɛ́ din bɔ è sɔ́ wá hɛ̌n énɛ́ nu din ɔ́, vǐ ɔ́ é ná bɛ́ avǐ. É ɖo avǐ ya bɔ è ji han, è jɛ akɔ ɔ́ sín han ji n'i jí ɔ́, vǐ énɛ́ ɖó ná fá. È ji n'i bɔ é ma fá ǎ, vǐ énɛ́ ɔ́, è nǎ ɖɔ è nǐ yi ba do ná, ɖó akɔ nǔɖé bɔ è ɖo jiji wɛ ɔ́, mɛ e nyí hɛ̌nnu ɔ́, é nɔ sɔ́ nǔ e nyí nǔmɛsɛn, nǔ yɛ sín mɛ, bó ɖo hɛ̌nnu mɛ e kú xóxó lɛ́ɛ, mɛ ɖo asányi mɛ bó ɖo asányi xɔsá e gbá énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě nɔ cí te bó nɔ jɛ kun ɖó mɛ ta mɛ. È nɔ lɛ́ vɔ́ cí kpé ɖo ahwan nú ɖěvo wɛ, bó nɔ tunwun ɖɔ mɛ élɔ́ vǐ ce wɛ, mɛ élɔ́ ɔ́ hɛ̌n ce nu wɛ ɖe, mɛ élɔ́ ɔ́ vǐ ce sín vǐ wɛ. Akɔ e ɖɔ mi ɖe fínɛ́ din nyí ɖɔ mɛ jí le xwe tɔn nu su ɔ́, hun nɔ dó hun gbe. Hun nɔ dó hun gbe, éé nɛ́. Ɖě ɖɔ gbɔn mi ɖe nɛ́. Ɖě ɖɔ gbɔn ɖe yě nɛ́. Hɛn, din ɔ́, yě mɛxó lɛ́ɛ ka ɖ'ayǐ hwenɛ́nu bɔ è ɖɔ lě akɔ mǐtɔn ɖe, ɖě è nǎ nɔ mlá gbɔn é ɔ́, mǐ nɔ mɔ bɔ è nɔ mlá gbɛtɔ́ kpaa. Mǐ nɔ mɔ bɔ è nɔ mlá daá lɛ́ɛ, mǐ nɔ mɔ bɔ è nɔ mlá dadá axɔ́sú akɔ hɛ̌n ɖé tɔn abǐ xá ɖé mɛ tɔn. Énɛ́ ɔ́ gbɔnvo nú ɖě gbɔnvo nú ɖě wɛ a? Ɛɛn, dadá lɛ́ɛ sín akɔ mímlá ɔ́, é gbɔnvo nú akɔ mímlá hɛ̌nnu tɔn. Vogbɔn tɛ́ ka ɖ'é mɛ? Nǔ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ mɛ. Mais dadá lɛ́ɛ tɔn ɔ́, è nɔ ɖɔ axɔ́sú élɔ́ din ɔ́, axɔ́sú ɖě gúdo é jɛ, bɔ yě yi ahwan bo yi Abéokúta, yě yi ahwan bo yi Wěmɛ, yě yi ahwan bo yi Aja, bɔ yě ɖu ɖ'é jí. Kpɔ́ndéwú ná mi ɖe mɛ. Ɛɛn, kpɔ́ndéwú nɛ́ ná mi ɖe nɛ́, bɔ yě ɖu ɖ'é jí, yě ɖu ɖ'é jí bɔ è nɔ xa gigo ɖě yě ɖó, ɖě yě fun ahwan gbɔn bó wa azɔ̌ gbɔn bɔ to ɔ́ dó yi nukɔn. Bio Guerra énɛ́ lɛ́ɛ. Bio Guerra énɛ́ lɛ́ɛ, Béhanzin énɛ́ lɛ́ɛ, è nɔ ɖɔ yě bló lě gan lě mɛ mɛ, bɔ gan lě mɛ ɔ́ yě ká yi ɔ́, yě ɖu ɖ'é jí, gan lě mɛ ɔ́, zǎn kú ɖo kéze. Bɔ zǎn ka kú ɖo kéze ɔ́, nǔɖé wɛ zɔ́n bɔ é kú ɖo kéze, mais énɛ́ ɔ́ ɖě lɛ́ vɔ́ wá yi gǔdo, lɛ́ vɔ́ wá yi wa ahwan ɖěvo bo lɛ́ vɔ́ wá yi ɖu ɖ'é jí. Bɔ lě ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ mi tunwun ɖɔ fɔngbe ɔ́ ɖó dǒsɔ́mɛ dǒsɔ́mɛ bɔ é ɖó nǔ e yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ code, bɔ è nɔ ɖɔ nǔ ɔ́ kléwún bɔ è nɔ wá sɔ́ mimɔ tɔn ɔ́ nɔ nyí nǔ gblɛlɛ, bɔ é nɔ nyí hwenuxó tawun bɔ è ɖó nǎ lɛ́ vɔ́ wá ɖɔ. Énɛ́ ɔ́, axɔ́sú lɛ́ɛ sín mǐmlá ɔ́, é gbɔn vo nú hɛ̌nnu lɛ́ɛ tɔn. Mǐmlá ɖokpó énɛ́ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖe mǐmlá bɔ è nɔ mlá vodún lɛ́ɛ. È nǎ ɖɔ vodún Xɛvioso, vodún, vodún lɛ́ɛ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖó akɔ yětɔn. Nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ɖó mlǎmlá yětɔn. É ɖó mlǎmlá yětɔn. A ma tunwun, a sǔ yi jɛ dɔ̌n din bó ná jɛ Lɛ̌gbá kɔn din bó ná jɛ Xɛvioso sín mǐmlá nú Lɛ̌gbá jí ǎ. Mi tunwun ɖě ɖe mɛ a mɛ. Énɛ́ vodún lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó wɛ. Lě nɔ ɖiɖɔ bó nɔ ɖo han jí wɛ. Bó nɔ han jí. Mlǎmlá yě ɖe nɛ́. Mlǎmlá wɛ yě ɖe nɛ́. Bɔ è ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, é nɔ víví nú yɛ ɔ́, é nɔ víví nú vodún ɔ́, bɔ xomɛ nɔ hun i bɔ nǔ e mi hɛn wá bó ná byɔ́ ɔ́, é ná ná mi. Akɔ mímlá nɛ́ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖo vo nɛ́. Dadá lɛ́ɛ tɔn ɖě mi ɖɔ gbɔn din é ɖo vo. É ɖo vo. Nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɖésú ɖo vo. Bɔ hɛ̌nnumɛ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖo vo. Hɛ̌nnu tɔn mɛ tɔn nyí énɛ́ ɔ́. Mǐ mɛ e nyí hɛ̌nnu ɔ́ sín vǐ lɛ́ɛ tɔn wɛ. Vǐ lɛ́ɛ tɔn ɔ́ nɛ́. Dadá lɛ́ɛ tɔn, è sǔ zé hɛ̌nnu tɔn mɛ bó gɔ́ ná kpɛɖé, mais è nǎ wá ɖɔ ɖě é yi ahwan, nǔ e é wa ɖo ɖagbe jí, bó ɖo, bɔ to ɔ́ yi nukɔn ganjí é, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ wá ɖe tɔ́n ɖo nǔ ɔ́, mǐmlá éɖɛ́ tɔn ɔ́ mɛ. Ah, hǔn é bló akɔ vovo atɔn nɛ́. Atɔn nɛ́. Ényí dadá lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, é ɖo vo. Vo. Bɔ dadá lɛ́ɛ tɔn kpódó mɛ e nyí hɛ̌nnu ɔ́ sín vǐ ɔ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, vogbɔn yɛ́ nɔ wá ɖ'é mɛ alɔkpa ɖé fínɛ́. Lo é nɔ nya cí ɖokpó ɔ́ ɖɔhun. Cóbɔ nǔmɛsɛn mǐtɔn, yɛhwe mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɖésú ɔ́, é ɖo vo. É ɖo vo. Ahan, éo mǐ nya fa lo, ali e nu è nɔ ko mlá akɔ ɖě akɔ ɖě gbɔn lɛ́ɛ bǐ ɖo ayǐ ɔ́ jí, mǐ xázá mɛ ɖé dó, mǐ xázá fí ɖé dó ǎ, má nyí mɔ̌ a? Mɔ̌ wɛ mɛ. Mi ɖɔ xó fínɛ́ din, mi ɖɔ lé mi lɛ́, mi kplɔ́n wěma dó tan sín ali nu, mi kplɔ́n wěma dó hwenuxó sín ali nu, lé hwenuxó kpó tan kpó, vogbɔn ɖ'é mɛ? Ɛɛn, hwenuxó ɔ́, bó è nɔ ɖɔ é zɔn mɔ̌ vín, bó yi jɛ dadá lě jí, é zɔn mɔ̌ vín, bó yi jɛ mɛ lě jí, é zɔn mɔ̌ vín. Mi ka ɖɔ xó fínɛ́ din ɔ́, mi ɖɔ lé akɔmlamla ɖésú ɔ́, é nɔ zɔn mɔ̌ vín, bó nɔ yi jɛ nǔ e mɛxó lɛ́ɛ kó wa nǔ gbɔn ɖ'ayǐ é jí. Vogbɔn tɛ́ ka ɖ'é mɛ lo? Ɔn, vogbɔn ɖ'é mɛ. É nɔ sɛ́ sin xomɛ nú nǔ ɖě lɛ́ɛ sín. Hwenuxó din ɔ́, è jǎ ɖɔ hwenuxó din ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ wɛ nɔ zé ɖó te ɖo hwenuxó mɛ. Ɖ'ayǐ xóxó mɔ̌ nɔ kplé mǐ ɖó atínsá hwelɛ́kɔ lɛ́ɛ a, bó nɔ tá lantɛ́nu, lampion. A se hwenuxó, mɛ ka ɖɔ ba ka yi se, hwenuxó, mɛ ka ɖɔ hwenu agája, è nɔ sɔ́ lɛ́ɛ d'é mɛ. Bɔ éyá nɔ ajro wá yi, bɔ ajro ce zɔn vín. Énɛ́ ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ wɛ nɔ nyí. Bɔ è nɔ ɖɔ hwenuxó ɖě nú mɛ, bó ná ɖɔ kanlin lě wa lě lě lě, bɔ nǔkplɔ́nmɛ e ɖ'é mɛ ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ nɔ kplá mɛ jɔnjavu lɛ́ɛ kpó mɛxó lɛ́ɛ kpó, bɔ mǐ jínjɔ́n ayǐ énɛ́ ɔ́, ní è ɖɔ xó ɔ́ káká bó ná ɖɔ hwenuxó bló lě, bɔ kanlin lě wa lě, wa lě, wa lě, wa lě, bɔ éyá ní è fó ɔ́, è nǎ ɖɔ hwɛ din ɔ́, ma sɔ́ nɔ wa adǎn gidigidi ó. È wa adǎn gidigidi ɔ́, lě wɛ, nɔ se mɛxó ɔ́, lě wɛ, è ma se tónú ǎ. Énɛ́. Mi mɔ a, nǔ énɛ́ ɔ́, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó ɖ'ayǐ bɔ è nɔ zé bó nɔ kplɔ́n nǔ mǐ ná, bó nɔ ɖɔ è nɔ sí mɛ, a ɖǒ ná se tónú, a mɔ mɛxó ɔ́, a ɖǒ ná yi do, è nɔ gblɔ́n adǎn nú mɛxó ǎ. Adǎn ká wá gbó we ɔ́, nɛ̌ a nǎ ɖi zɔnlin ɔ́ gbɔn? Mǐ o ɖó azɔ̌mɛ yi énɛ́ xóxó lɛ́ɛ ɖ'ayǐ. É nyí azɔ̌mɛ bɔ è nɔ yi, bɔ école è yi bɔ è kplɔ́n mɛ ǎ. Lě è nɔ ɖɔ hwenuxó ce zɔn vín bó yi jɛ gbɔ̌ ɖokpó, sukpɔ́ ɖokpó jí, kpɔ́ndéwú ná nǔ ɖé mɛ. Kpɔ́ndéwú. Sukpɔ́ bló lě, gbɔ̌ wa lě lě bǐ xwíí din ɔ́, kpɔ́ndéwú bɔ è nɔ zán ɖ'ayǐ dó ná nǔnywɛ́ jɔnja vǐ lɛ́ɛ ná, bó nɔ kplɔ́n nǔ mǐ ná. Bɔ é nɔ nyí gbadali sá wɛ nɔ, gbadali sá bɔ mǐ nɔ ɖ'é kɔn, bɔ è nɔ tá lampion lɛ́ɛ ɖó fínɛ́, bɔ azizɔ nɔ byɔ́ awɔntín mɛ bǐ hwe ɔ́ nu. Bɔ nya mɛxó lɛ́ɛ nɔ nya avɔ kɔ bó nɔ jínjɔ́n ayǐ. Bɔ yě jɛ nɔ ɖo nǔ tan kpin nú mǐ wɛ, bó kɔn nɔ sɔ́ kanlin sín xlɛ́ ɖó te. Bɔ nǔ hwe énɛ́ nu ɔ́, è sɔ́ nǔ lɛ́ɛ ɖó te ɔ́, éyá è nǎ ɖɔ mɛ ɖě bló lě bɔ è kan fá, bɔ è bló lě, bɔ è nǎ ɖɔ kanlin ɔ́ bló lě. É nyí ɖɔ è zé nǔkplɔ́nmɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖó te ɔ́, nǔ énɛ́ nɔ zɔ́n bɔ vǐ e ɖo nǔkplɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ yí wɛ ɔ́, é nɔ tunwun ɖě é nǎ ɖi afɔ gbɔn é, é nɔ tunwun fí é nǎ tɛ afɔ ayǐ ɖe é, bɔ é nɔ nyí nǔɖé bɔ è sɔ́ nɔ ɖó adɔhuhu bó ná yi nukɔn ɖo gbɛzán yětɔn mɛ ǎ. Ée è ka ɖɔ hwenuxó abǐ yě kpin tan abǐ yě mlá akɔ énɛ́ lɛ́ɛ, ɖó mi ɖɔ lé hwenuxó din ɔ́ é ɖo vo, akɔmlá ɖésú ɖo vo, è ka xo kplé káká ɔ́, é nɔ nyí tan ɖé, nǔɖé bó jɛ bɔ è nɔ sɔ́ kpɔ́ndéwú tɔn ɖó fínɛ́. Nǔnywɛ́ è nɔ sɔ́ sín mɛ hwenɛ́nu, bɔ mi ɖɔ din nɛ́ ɖo hwenuxó mɛ abǐ akɔmlamla mɛ ɔ́, è kpo ɖo nǔnywɛ́ mɔ̌hun lɛ́ɛ sɔ́ sín mɛ égbé din? Ɛɛn, nǔnywɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, è kpo ɖo sísɔ́ sín mɛ ní mɛ e kpo ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bló wɛ ɖo tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ é ó. Ɖó ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ, mǐ wá ɖo yovó húzú wɛ, mǐ wá ɖo mɛjɔmɛ húzú wɛ, bɔ mǐ ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ wɛ. Gbɛmɛ hun nukún, gbɛmɛ ka hun nukún wɛ zɔ́n bɔ hɛ̌nnu ná gba. Ayo, a ɖɔ xó mɛ ɖé kpá din ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ kó bló nɛ́, hwenɛ́nu lɛ́ɛ kó dín, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kó cá. Ɛɛn, ɖó è ba ná è tunwun nǔnywɛ́ dódó ɖě ɖo nǔ énɛ́ mɛ lɛ́ɛ ǎ. Akɔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, a ɖo akɔ mlá nú gbɛtɔ́, é ná gbɔ azɔn n'i. É ná gbɔ azɔn n'i. Ɖó é ná fá jǐ mɛ n'i. Bɔ nǔ ɖo wa mi lě ba mlɛ́ kpó bɔ nǔ ná gbɔ. É ná fá. Xójɔxó ɖɔ mi ɖe. Nǔgbó, nɔ jɛ mɛ, ní è ɖo akɔ mlá wɛ ɔ́, mɛ xóxó éo gbɔn hɛ̌nnu bó yi Alada lɛ bó dó hun lɛ bó ma sɔ́ ɖe mǐ mɛ din lɛ ǎ. Yě mɛ bǐ wɛ nɔ fɔ́n bó nɔ jɛ hun ɖó mɛ énɛ́ wú bó nɔ ɖɔ éwǒ, é ɖó ná fá n'i. A mɔ a? Donc nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é ɖó nǔnywɛ́ bó ɖó azɔngbɔnú. Nǔhwláhwlá, é ɖó nǔhwláhwlá ɖé fínɛ́. Nǔhwláhwlá bɔ gǒflɛ́mɛ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ è ma ɖɔ nú we ǎ, a si tunwun ǎ. È ma ka tínmɛ nú we ǎ, a si mɔ tó ná ǎ. A nyí gbɛtɔ́ bó ɖo gbɛ mɛ ɔ́, a ɖǒ ná klóbété, ɖó akɔ wú xó ɖɔ ɖe nɛ́ mɛ. A ɖǒ ná sɛkpɔ́ hɛ̌nnu towe bó ná tunwun dǒyidǒsɔ́ mɛ hwenuxó towe tɔn, akɔ towe tɔn, fí a gosín ɔ́ tɔn. Ɖó hwenu a tunwun fí a gosín ɔ́, a tunwun gbɛtɔ́ e a nyí ɔ́, ní a ka tunwun mɛ e a nyí ɔ́, mɛ ná nkɔ a nyí ɔ́, a tunwun fí a xwe bó ná tunwun ɖě a nǎ ɖi afɔ gbɔn. Afɔɖiɖi ɔ́ mɛ, nɔ tunwun nǔ e ɖǒ ná wa é kpó, nǔ e ma ɖǒ ná wa é kpó, nǔ e vɛ́ mɛ é kpó, nǔ e yí mɛ é kpó. Mɛ é kpó. É hɔ́n mɛ din ɔ́, mǐ dɛ́ jí nǎ bɛ́ sín. Xwé ɔ́, azɔn nabí mi kɔn nɔ yi ɖo sun ɖokpó mɛ abǐ xwe ɖokpó mɛ? Ɖó mɛ gěgé ɖe gbe din bɔ nú mi yi xwé din ɔ́, xɔ toglin lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ kpo ɖo fínɛ́, dǒ lɛ́ɛ cí fínɛ́ bɔ mɛ ɖé sɔ́ xɔ lɛ́ɛ mɛ lɔ ǎ. Ɖó è nɔ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí lé, un xwe xwé ǎ. Ée un ɖo gbejí din é ɔ́, bó ɖo yi ce xwíí din é ɔ́, mɛ ɖé sɔ́ flín mì ǎ, mɛ ɖé ka sɔ́ xó ce ɖɔ wɛ ǎ. Un yi xwé din ɔ́, din wɛ è nǎ flín mì nɛ́, din wɛ è nǎ mɔ ɖɔ lé, á, mɛ lě ɖíe, é su bǐ mɛ, á étɛ́, mɛ bǐ mɛ tɛ́ ɖíe din, vǐ tɔn lɛ́ɛ ɖíe á, asú tɔn á, asi tɔn ɖíe á, un xwe xwé ǎ. Hwe e é ɖo énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ wɛ é ɔ́, akɔ mɛtɔn, tan mɛtɔn, hwetɛ́nu é ka ná tunwun dó? É wɛ zɔ́n ɖɔ mǐdɛɛ, mi yi xwé din ɔ́, é bló xwe nabí mɔ̌? Nyɛ yi xwé din é ɔ́, nyɛ yi xwé décembre mɛ. Sun e mǐ dó gǔdo wá yi din. Ɖo xwe e mǐ dó gǔdo wá yi mɛ. Nata sín xwégbe sín. Ée mi ɖɔ wá yi din é. Ɖɔ wá yi é. Nyɛ yi xwé. Mi nɔ yi xwé ganjí hwɛhwɛ. Nɔ yi xwé. Mi ka tuùn gbɛtɔ́ bɔ yě nɔ hɔn nú xwé a? Gbɛtɔ́ nɔ hɔn nú xwé sín. Ani wɛ ka ɖó ná hɔn nú xwé? È ma ka ɖó ná hɔn nú xwé nɛ. Xwé è ma ɖó ná hɔn ná nɛ. É ɖó è nɔ ɖɔ xwé ɖé lɛ́ɛ mɛ ɖo alǎ ná xó mɛ wɛ. È nɔ ɖɔ o mɛɖé lɛ́ɛ ɖo alǎ ná xó ɖó mɛ wɛ bɔ o dǎnúwiwa bɔ o nǔ vɛ́ mɛ wú bɔ è nɔ ɖo nǔ ɖɔ wɛ. Hɛ̌nnu ɖě tíin bɔ nǔ nyanya ma ɖ'é mɛ kpɔ́n ǎ mɛ. Mɔ̌ jɛ́n nǔ ɖagbe ka lɛ́ vɔ́ hɛ̌nnu bǐ mɛ nɛ. Mɛ ɖé tɔn lɛ́ɛ wɛ a? Mɛ ma ka sí kpó afɔmanyɔ́ɖe kpó é wɛ nɔ dɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ hɛn hɔn nú xwé wɛ. Mɛmasí mi ɖɔ din abǐ afɔmanyɔ́ɖe o. Mɛmasí, mɛmasí ɔ́ ɖo tají. Ɖě un ko bló azɔ̌ din bó fó bǐ din bó nyɛ un sɔ́ sixú yi dɔn din bó ná ɖɔ o, ataví, yi tó nú mɛ, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn xwé? Tanti, mi ɖo fí a? Tá yinɔ, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Ɖó a na ɖó mɔ̌to, a na ɖó nǔ ɖěbǔ tɛ́ jɔ, a yi hɛ̌nnu mɛ ɔ́, fí ɖě a gosín, fí ɖě a jɔ sín hǔn. Jɔ sín ɔ́, a yi dó nú mɛxó e ɖo fínɛ́ bó ɖɔ a mi ɖo fí ɔ́ gbé a, ɖě è nɔ wa nǔ gbɔn, a wa nǔ towe gbɔn xwíí bó yi. Din é ka nɔ wá jɛ bɔ è ɖɔ è yi xwé mɔ̌ bónú è ma sɔ́ mɛɖé hwe, abǐ è bló ɖě ná bló gbɔn, bónú nǔnywɛ́ dodó ɖé ɖe ɖo akɔ sín ali nu bó ɖo te ná tínmɛ nú mɛ ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ sɔ́ sín nɔ ɖe afɔ nɛ́ ɔ́ a? Ɛɛn, mɛxó lɛ́ɛ. Abǐ è nɔ ba ná tínmɛ nú jɔwunjɔja égbé tɔn bónú nǔ ɔ́ ní cɛ yě cóbɔ é nɔ gló a? È nɔ ba ná tínmɛ nú jɔwunjɔja lɛ́ɛ cóbɔ é nɔ gló. Hɛ̌nnu ɖé lɛ́ɛ mɛ, parce que ɖó hwe, ɖó étɛ́ wútu, ɖó mɔ a, égbé din ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ka nɔ hɛn akɔ énɛ́ lɛ́ɛ sín tan énɛ́ lɛ́ɛ, tányínɔ lɛ́ɛ wɛ sín, nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ sín. É wɛ zɔ́n hwɛhwɛ mǐ hɛn lɛ́ɛ nu ɔ́, tányínɔ lɛ́ɛ lɛ́ kplé bɔ yě nɔ ba akɔ ɔ́, o hanhan kpokpo, hanhan mɛta bɔ è nɔ ɖo akɔ yětɔn ɖɔ wɛ. Mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖɔ Ayatɔ́ví ganmɛnu tuma tuma zɔn cia jija ɖo to so, bɔ mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó nɔ ɖo étɔn ɖɔ wɛ. Nyɛ jɛ nyɛ gɔ́n din, a ɖɔ Ɖɔgbanu Ɖɔgbanu danyitɔ́ é klɔ kasi nu nɔ jló mi dan nɔ flɛ ɖo hɔn ɖɔ nu ní se, mɔ̌ lé yě nɔ ɖɔ. Eo, mi ma bló bó gba mi dó mɛ ɖó mi ce nyi ko ɖo ce wɔn ɖɔ o. O wɔn towe na. O wɔn ce ma. Ayayayaya. O fí e ná flín dó din ɔ́ mi ɖó é ɔ́ si a flín bó sɔ́ d'é mɛ, bɔ ɖě mi ɖo mlamla é mɔ̌ din ɔ́, bɔ mi ɖɔ lé akɔ ɖokpó ɖokpó, hɛ̌nnu ɖokpó ɖokpó nɔ tuùn fí e ná sixú mla étɔn dó é. È ɖo mlamla wɛ ɔ́, mi ɖɔ din ɖɔ lé é nɔ bló nǔ ɖeka bó nɔ gbɔ azɔn. Mɛ e nɔ mla nɛ lɛ́ɛ nɔ sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ bó nɔ kplɔ́n yě bɔ mi ɖɔ din. Égbé din ɔ́, ɖo hɛ̌nnu lɛ́ɛ sín akpáxwé abǐ akɔ hɛ̌nnu lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è lɛ́ kpo ɖo dɔ̌n kpɛɖé ɔ́ vǐvǐ titɔn lɛ́ɛ kplé bó yě sɔ́ jínjɔ́n bó kplɔ́nkplɔ́n wɛ a? Titomɛ ɖé ɖe bɔ yě nɔ bló hwɛhwɛ? Titomɛ ɖě ɖe ɖo mɔ̌ ǎ. É ka ɖo mɔ̌, nǔ ɔ́ búbú wɛ. Nǔ ɔ́ bǐ, é wɛ zɔ́n bɔ nyɛ jɛ hun ɖó nǔ énɛ́ wú kpó ONG Écrivains Humanistes du Bénin kpó sín 2022 bɔ mǐ jɛ éo, nǔ énɛ́ ɔ́, é ná bú ǎ, é ná bú taa. Dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ sɔ́ ɖo tan yětɔn tuùn wɛ, é ká sɔ́ ɖo akɔ tuùn wɛ, dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ sɔ́ tuùn wɛ, ɖó tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɖésú tuùn ǎ. Ayi gbɔn nɛ̌? Mi ɖɔ din ɖɔ lé mɛxó lɛ́ɛ wɛ tuùn. Mɛxó lɛ́ɛ tuùn. Mais tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́. Vǐ yětɔn sín tɔ́ lɛ́ɛ xó ɖɔ mi, Tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ, dagbó yětɔn lɛ́ɛ tún. Mais tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛ jɔja bǔ lɛ́ɛ din ɔ́, tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ tún wɛ a, é ma tún nɛ́. A sɔ́ mɛ 10 din ɔ́, afɔ yɛ ná nyɔ́ bɔ a mɔ papa, tɔ́ we atɔn bɔ é ná tún ɖɔ jlé mɛ, émí tún akɔ émítɔn bó ná kplɔ́n vǐ émítɔn. É ka ɖo wǒn có, mɛ gěgé tún mɛ. Mɛ gěgé tún. Ní a yi xwé ɔ́, bó ba do ná ɔ́, a ná tún bó ná kplɔ́n. Mais tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ dɛ mi ní xwé blíblí, dɛ mi to mǐtɔn kpɛɖé o. Mais tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖě ke mɛ lɛ́ɛ tún, mɛ wá jɛ gbě ɔ́, ɖě wá jɛ, bó jɛ Kútɔ́nu, bó jɛ Xɔgbónu, bó jɛ Lǒkosá, bó jɛ fí lɛ́ɛ, è sɔ́ nɔ yi xwé ǎ. Bɔ yě nɔ ɖɔ éwǒ. Bɔ nǔ e ka zɔ́n bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bɔ bǔbú wɛ ɔ́, bɔ é nɔ nyí tají ɔ́, mɔ ɖě amǐsa lɛ́ɛ wá wá gidigidigidigidi. Nǔgbó wɛ. Bɔ è wá jɛ fí ɖé nɔ ɖɔ éwǒ, akɔ mímlá ɔ́, é nɔ ɖi gbesisa, é nɔ ɖi nǔ ɖé bɔ é nɔ. Un ta afɔ ɖ'é jí nú mi ǎ mɛ. Amǐsa gbɛ́ mɛɖé sín akɔ àbí amǐsa ka wá din bó ɖɔ, bɔ mɛɖé yi amǐsa din. Éwǒ, mi nɔ te, mi nɔ te. Amǐsa ɖé wá din bó sɔ́ amǐsaví tɔn lɛ́ɛ jínjɛn bó ɖɔ lé mi hɔn nú hɛ̌nnu, mi ma yi hɛ̌nnu, amǐsa ɖěbǔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Un gbɛ́ énɛ́ ɔ́. Éwǒ, nyɛ nɔ te. Amǐsa ɖɔ ní hɔn ní hɛ̌nnu ǎ, mais è nɔ ɖɔ amǐsa ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ ɖɔ jlé akɔmímlá gbesisa wɛ. Ɖɔ è ní jó nɛ dó, ɖɔ akɔta Jezu tɔn wɛ nyí. Nú mi wá se jɛ́n wɛ ɔ́, mi ná wá sɔ́ wá nǔ wá jí. Lo ɔ́, mi ɖɔ xó din, mi ɖɔ lé nǔ ɔ́ é cí ɖɔ ɖo bǔbú wɛ ɖɔ. É ɖo bǔbú wɛ. É ɖo bǔbú wɛ. Tawun. Bɔ é zɔ́n bɔ mi dɛ mi bló titomɛ ɖé ɖo fínɛ́ bó ɖɔ lé kún ná bú ó. É ná bú ǎ. É nyɔ́, mǐ ná yi gǔdo ɖokpó. Yɛ ɖé ɖo fí bɔ mǐ ná kpɔ́n yɛ ɔ́ bléwún. Bɔ mǐ kpɔ́n yɛ ɔ́ gúdo ɔ́, mǐ ná lɛ́kɔ wá agbasá, bɔ lě do wɛ zɔ́n bɔ lě mi ɖɔ mi ɖo wezun kán ɖó nǔ ɔ́ gúdo wɛ gbɔn é ɔ́, mǐ ná lɛ́kɔ wá bó ná kanbyɔ́ mi dó yi do sɔ́ ɖɔ tɔn. É nyɔ́. Un ɖo ɖiɖɔ ɖo bǐbɛ́ mɛ ɖɔ mɛ jlé, ɖɔ è ma ɖɔ mɛ ɖíe wɛ nyí ǎ ɔ́, akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyí bǔbútɔ́. Akɔ e è nɔ mlá lě lɛ́ɛ é ɔ́, é ná bú bó ná bú wǎn bǐ gbídígbídí, ɖó gbɛ ɖo nukún hun wɛ. Gbɛ ɖo nukún hun wɛ, mɛɖé sɔ́ nɔ nyi kɔ kpɔ́n énɛ́ ɔ́ din ǎ. Mɛɖé sɔ́ ɖo akɔ xó ɖɔ wɛ din ɖěvo ɖé ɖo nǔwiwa mɛtɔn mɛ ǎ ɖo ayǐ ɔ́ jí ǎ, bɔ é zɔ́n bǔbú é ka ɖe ǎ. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ é ka ná cí ayǐ ɔ́ jí ɔ́, gbesɔ́ ɖé tíin bɔ è sɔ́ lobo bló bó ɖó gbeɖiɖó nú xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ. Mǐ yi do tɔn nu gbɔ nú mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din bɔ è bló ɖo axɔ́zángbe mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, gbɛ̌ta è nɔ ylɔ́ ɖɔ Okiri mi, é wɛ to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ yě mɛ e nyí gbɛ̌ta bɔ è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ Association des écrivains humanistes, ɖě ná bló gbɔn nǔ e kúnkplá gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ yědɛɛ nɔ wlán nǔ d'é wú bó nɔ sɔ́ dó to jí. Hǔn gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ ɖo bǔ kpódó ADAC sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ kpó, yě mɔ ɖɔ mɛ jlé, hwɛndo mǐtɔn, nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn ɖo tají ɔ́, akɔ mǐtɔn e è nɔ mlá nɛ́ ɔ́, é ɖo bǔbú wɛ. Nɛ̌ ka ná bló gbɔn bɔ é ná cí te a jí ɔ́, sinkɔn énɛ́ ɔ́, mɛɖaxó Camille Akɔtɛnyɔ́ Segnigbindé e nyí gǎn nú titomɛ énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, è sɔ́ akɔ mlámlá ɖokpó ɖó te ɔ́, lě è nɔ mlá mɛ, è nɔ kpa mɛ, nǔ e mɛ ɖokpó ɖokpó nyí é, è nɔ ji han tɔn bó nɔ kpa mɛ, bɔ mɛ ɔ́ ɖésú ɔ́, é nɔ mɔ éyɛ́ ɖée ɖ'é mɛ ɖ'é jí. Ɖɔ nǔ ɖaxó wɛ nyí, ɖɔ akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é kún ɖó ná bú ó mɛ. Ɖɔ è ɖo akɔ mlá lě ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ hɛ̌nnu lě sín akɔ ɖíe, akɔ hɛ̌nnu lě lě ɔ́, lě e è nɔ mlá yě gbɔn é ɖíe, yɛhwe lě ɔ́, lě e è nɔ mlá gbɔn bó nɔ xyɔ́ gbɔn é ɖíe, éwǒ, akpá lě xwé ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, lě e è nɔ mlá yě gbɔn ɖíe ɔ́, lě nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ akɔ mlámlá é nɛ́. Bɔ nabí ɖé jí wɛ ka ɖe. Ɖě tíin ɖo fínɛ́ bɔ é nyí dada lɛ́ɛ tɔn, bɔ è nɔ ɖɔ dada mlámlá, bó nɔ mlá yě ɖ'é jí. Ɖě tíin ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ mlá nú axɔ́sú ɖaxó ɖaxó e ɖo akɔ hɛ̌nnu mǐtɔn lɛ́ɛ nu abǐ fíɖéfíɖé ɖo tomɛ lɛ́ɛ é. Ɖě tíin ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ mlá, bɔ é kɔ nɔ mlá é ɔ́, é nɔ kúnkplá gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó, bɔ è nɔ bló é jɛ mlámlá jí lě ɔ́, mɛ ɔ́ ɖésú ɔ́, é nɔ mɔ éɖée ɖ'é mɛ ɖ'é jí, bɔ énɛ́ ɔ́ jí wa azɔ̌ dó yědɛɛ ɖe káká jɛ fínɛ́, káká jɛ fínɛ́ ɖ'é jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖaxó ɔ́, é dó zǒgbe jí bó ɖɔ káká sɔ́ yi ɖó. Hǔn azɔ̌ e ko wa é, fí e ko gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é bǐ ɔ́, ɖɔ mɛ jlé, mɛ bǐ ní tuntuntɔ́ ɖo nɔ e katira dodó e yí wěgbójínɔtɔ́ gbɛ̌ta tɔn élɔ́ yi xo fínɛ́ mɛ. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, yě gbɔn Xɔgbónu, Missérété, Avrankou, Ifangni, Sakété, Pobè káká gbɔn Kétu é ɔ́, fí klénklén lɛ́ɛ gbɔn é ɔ́, è ko mɔ akɔ ɖokpó ɖokpó 25 ɖé ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖ'é jí. Bɔ azɔ̌ énɛ́ e wa é ɔ́, wǒsun xwe mǐ dó gǔdo wá yi tɔn mɛ ká wá xwejísun xwe xwe tɔn é wɛ è ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'é jí. Akánku ɖé Martial Alayé, éyɛ́ nɔ cá kan nú titomɛ ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, titomɛ xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é, é zɛ ala we. Ala nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ ná bló gbɔn bɔ akɔ énɛ́ lɛ́ɛ ná cí ayǐ, bɔ è nǎ sɔ́ dó han mɛ ma ná nɔ kpa ma ná nɔ mlá, bɔ tɔn ná cí ayǐ, bɔ é zɔ́n lɔ káká bɔ è xo akɔ ɖé dó hansinɔ lɛ́ɛ, bɔ è cyán mɛ ɖo mɛ mɛ káká bó mɔ hansinɔ vovovo e sixú xwlé akɔ lɛ́ɛ dó han mɛ bó sɔ́ dó atɛ jí bó bló ganjí bɔ é nyɔ́ é ɖ'é jí. Hǔn è to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo fínɛ́ ɖ'é jí, bɔ yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ e cyán é ɔ́, è nǎ ɖe akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sín kɔ́ gúdo mɛ, bó ná sɔ́ dó ajo din, bɔ é ná cí kantáɖa ɖɔhun bɔ è nǎ vlɛ́. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nɔ bló nǔgbó bó ná sɔ́ ɖó ayǐ. È ka sɔ́ ɖó ayǐ ɔ́, nɛ̌ è ka bló gbɔn bó ná mɔ zán sɔ bɔ é ná nyɔ́? Mɛ e sɔ́ ADAC sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́ é, Alain Laëron, éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, linlin ɖagbe wɛ. Linlin ɖagbe wɛ nǔgbó, bɔ akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná cí ayǐ. É ka cí ayǐ ɔ́, nɛ̌ è ka ná wá zán gbɔn sɔ bɔ é ná nyɔ́? É wɛ nyí nǔnyáwlí titewungbe ɔ́ ɖ'é jí, ɖɔ ɖo fínɛ́ din ɔ́, akɔ ɖokpó ɖokpó 20 é wɛ è sɔ́ bó ná sixú wa azɔ̌ d'é jí, bɔ yě mɛ e nɔ mlá ɖo Gun sín ali jí lɛ́ɛ, yě mɛ e nɔ mlá ɖo Yoruba sín ayǐ jí lɛ́ɛ, yě mɛ e nɔ mlá ɖo fíɖéfíɖé lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é wɛ è sɔ́ ɖó te, bó ná sixú nyí blǒblótɔ́ Nagó wɛ a, Yoruba kpódó Ogun sín omɛ lɛ́ɛ kpó ɔ́, akɔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ è ɖe sɔ́, bɔ ɖokpó ɖokpó 20 jí è wa azɔ̌ dó. È nǎ wlán dó wěma mɛ, bɔ hantannɔ lɛ́ɛ vɔ́ ɖe bó ná ɖo nǔ jí, bɔ hweɖébǔnu a hɛn a ma tɛ tún nǔ xa ó, a sɔ́ a nɔ xo nǔ towe má nɔ se, bɔ é ná víví nú we, bɔ é ná jɛ nyawlí wɛ ɖɔ mɛ jlé, akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ ní cí ayǐ, bónú sɔ asú ɔ́, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyí cávi ɖé bɔ è nǎ nɔ sɔ́ má nɔ zán hwebǐhwenu, bó ná tún ɖɔ akɔ lě mɛ un gosín, bɔ lě e è nɔ mlá gbɔn é ɔ́, é ɖíe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, hǔn lě e mǐ ko ɖo ɖiɖɔ gbɔn ɖo agbasá é ɔ́, nǔnywɛ́ dodó e ɖo akɔ mlámlá mɛ é xó ɖɔ mǐ ɖe nɛ́. Bɔ nǔ e mǐ nyi kan ná ɖo fí e, axɔ́súzángbe mǐ dó gǔdo wá yi é ɖo Káláví, é wɛ mi bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖe abǐ? Nǔtɛ́ wɛ mi ka kpɔ́n káká bó mɔ ɖɔ lé mí ná wa azɔ̌ dó akɔ mlámlá mǐtɔn lɛ́ɛ jí? Akɔ mlámlá mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nyí nǔɖé bó ɖo tají, bɔ è sɔ́ nǔnywɛ́ e ɖ'é mɛ ɔ́, é dó agba. Ée nǔnywɛ́ e ɖ'é mɛ ɔ́ ka dó agba ɔ́, mǐ ka ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jó dó wɛ bɔ é ɖo bǔbú wɛ. Ɖó mǐ yi village lɛ́ɛ, tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, glekɔ́xwé mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, tánnyinɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo mɛxó nyí wɛ, yě ɖo yiyi wɛ, mɛ lɛ́ɛ kúkú wɛ. Bɔ nǔ ɔ́, mɛɖé ka sɔ́ ɖo kan gbɛ ɖó nu tɔn wɛ ǎ, bɔ é fɔ́n. Mɛ bǐ cí gbejí. Mɛ bǐ cí gbejí. Bɔ a kanbyɔ́ ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě tɛ sɔ́ nɔ yi xwé ɔ́, bɔ yě ná tɛ tunwun hɔntogbó yětɔn, kɔ́ta yětɔn, fítɛ́ é ɖe, nǔ énɛ́ yě sɔ́ nɔ tunwun ǎ. Tánnyinɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, Gbɛtɔ́ ɖě xwé mɔ̌ nɔ bú ali a? Yě tún xwé ɔ́ hwɛ̌ cóbó ná yi wɛ a? Tɔ́ yětɔn ma kplá yě sɔ́ yi ǎ, bɔ nɔ yětɔn ma kplá yě sɔ́ yi ǎ, bɔ é ɖɔ éwǒ, un ɖɔ mi ná yi dɔ̌n ǎ. Gbejí wɛ yě sú dó ɔ́. Gbejí yě sú dó ɔ́, é ɖɔ mi ná yi dɔ̌n ǎ. Tɔ́ ɖɔ mɔ̌ káká bɔ tɔ́ wá kú vawun ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ma, nɛ̌ nǎ bɛ́ zun bó yi gbejí gbɔn? Yě ná ɖɔ. Gbo, nɛ̌ nǎ bɛ́ zun bó yi xwé gbɔn? Bó yi xwé gbɔn, bó ná ɖɔ mǐ yi xwé, mɛ̌ nǎ mɔ bó ná ɖɔ, mɛ̌ tunwun yě? É lɛ́ kpo ɖo mɔ̌ égbé din a? É kpo ɖo mɔ̌ kpɛɖé bɔ mǐ ná, fínɛ́ mǐ ná gbɔn bó ná ɖɔ nú papá tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ è ní nɔ kɛnklɛ́n bó nɔ mɔ wlɛnwín ɖé ná nɔ kplá vǐ lɛ́ɛ sɔ́ yi xwé ɖokpó ɖo xwe ɖokpó mɛ. Vɔvɔ. Ɛɛn, nú è ní nɔ yi dɔ̌n bó nɔ bló azǎn we ɔ́, azǎn we ɖé bó ná lɛ́ kɔ. Bó tunwun ali ɔ́. Nǔ énɛ́ mɛ ɔ́, tánnɔ lɛ́ɛ nɛ́ yiyi wɛ nɛ́. Mǐ mɛ nyí jɔja lɛ́ɛ nɛ́ ka lɛ́ wá jɛ gbě bɔ mǐ ɖo azɔ̌ wa wɛ din ɔ́, ah, un sɔ́ ɖó vivo ɖě bó ná yi xwé din ǎ mɛ, bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo can can can. Mǐ ma ka yá wǔ bó dɔn kan ɖó nǔ énɛ́ bó mɔ mɛxó énɛ́ lɛ́ɛ, tánnɔ énɛ́ lɛ́ɛ, ɖó yědɛɛ nɔ ɖɔ bɔ mǐ nɔ ɖɔ, è ma mɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bó yí nǔnywɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo yě gɔ́n ǎ, é nyɔ́ ɖěbǔ ǎ. Bónú yě yi ɔ́ hǔn, yě yi kpódó nǔnywɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ kpó nɛ́. Kpó bɔ mǐdɛɛ ɖíe ma ɖó nǔnywɛ́ nǔɖé din bɔ è wlán, è kan ɖó wěma gbo ɖé mɛ din bɔ è ɖɔ wěma gbo ɔ́ ɖo fí lě bɔ a yi zé din ɔ́, a nǎ mɔ bó ná ɖɔ ah, mɛ lě sín akɔ ɖíe, mɛ lě sín akɔ ɖíe, é ɖe ǎ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín hudó mɛ ɖě bǔbú wɛ lɛ́ɛ wɛ vɛ́ adɔ̌ nú Association Écrivains Humanistes ɔ́ bɔ è ɖɔ éeǒ, mǐ ɖó ná bló ɖě bɔ é tɛ nyí kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, mǐ ná bɛ́ ɖě ɖó fínɛ́ bɔ mɛ ɖěvo ɖésú hɛn ná mɔ bó ná ɖɔ éeǒ nǎ wa azɔ̌ bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ ná nyí tito mɛ. Bɔ sín 2022 wɛ mǐ ka bɛ́ azɔ̌ énɛ́ ɔ́. Mǐ ka bɛ́ azɔ̌ énɛ́ ɔ́, mǐ lɛ́ sɔ́ jɛ ta bó ɖɔ mǐ ɖó ná bló, bɔ mǐ gbɔn Agbomɛ, Savalu, Jija, mǐ gbɔn Zukolínɔ, mǐ gbɔn bǐ, bó wá cyán akɔ lɛ́ɛ, bó cyán akɔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó. Nǔ e mi ka nyi kan ná din, yɛ mi kpɔ́n ɖo fínɛ́ bɔ mi wa nǔ yé ɔ́, mi ɖɔ lé é nyí Gǔn, Nagó kpó Yoruba kpó sín akpáxwé. Nɛ̌ ká gbɔn bɔ Fí e mǐ gosín ɔ́ wɛ un ja ɖɔ hwɛ̌ cóbó ɖɔ mǐ ná wá énɛ́ ɔ́ jí, cóbó mǐ ná wá yɛ kan ɔ́ jí. Énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ bló bó gbɔn fí lɛ́ɛ bó bló ɖó wěma mɛ bó lɛ́ bló ɖó agban xlɛ́ jí. Mi yí dó kan jí. Mǐ yí dó kan jí bó bló nǔ e yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ film documentaire de 26 minutes, bɔ yɛwunkɔnnyidowu tɔntɔn ɖɔhun. Yɛwunkɔnnyidowu tɔntɔn, bɔ film énɛ́ ɔ́ é tɛ yí prix ɖo 2024, prix d'or. Ɖo fí. Ɖo ReCiCo. Ɖo akɔ mǐtɔn élɔ́ jɛ́n. Akɔ mǐtɔn sín film énɛ́ ɔ́, bɔ è xo ɖo Canada bó xo ɖo yovótomɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Film énɛ́ ɔ́, mi ná hɛn, mi ná xo fí bó ná xlɛ́ mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́, é ɖó xó ɖěbǔ ǎ. Ɖěe mǐ ka bló énɛ́ ɔ́, bɔ mǐ zé bó bló ɖó wěma mɛ, bɔ wěma ɔ́, è kan akɔ ɔ́ ɖó fɔngbe ɔ́ mɛ. Ɖěe mǐ È kan, è wlán ɖɔ mi ɖe nɛ́ mɛ, è wlán. Bɔ ɖěe mǐ gbɔn Savalu énɛ́ ɔ́, bó gbɔn Jija, bó gbɔn Agbomɛ xo énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ wá ɖɔ ah, mǐ bló nǔ lɛ́ɛ bó mɔ tánnɔ lɛ́ɛ, bɔ mǐ wa azɔ̌, bɔ mǐ ylɔ́ mɛ e nɔ bló théâtre lɛ́ɛ, slameur wɛ anu énɛ́, bɔ yě wá bló, yě wa azɔ̌ ɖó nǔ lɛ́ɛ, akɔ ɖě mǐ cyán lɛ́ɛ jí. Akɔ 22 wɛ mǐ ka cyán. Ɖě mǐ bló Mi cyán akɔ nɛ́ mi 22. 22. Mɔ̌ fí e fí e. Ɛɛn, Jija, Agbomɛ, Zukolin. Mǐ ɖɔ mǐ gbɔn tó kpɔ́n mɛ kpódó sókan mɛ kpó. Bɔ mǐ cyán 22, mǐ cyán wɛ hún kan ɔ́ mɛ. Mǐ ɖó ná, è ɖɔ sɔ́nǔ bá ya axi ɔ́, akwɛ́ nú wɛ. Mǐ ɖo azɔ̌ ɖokpó ɖokpó jí wɛ. Bɔ mǐ tó wá yí 22 bó dó wa azɔ̌ ná. Énɛ́ ɖě mǐ bló hwe énɛ́ nu ɔ́. É wɛ ADAC ɔ́ lɔ, émi ɖó mɛ e ná sɔ́ culture mǐtɔn sɔ́ yi aga, hɛ̌nnu mǐtɔn sín lɛ́ sɔ́ yi aga, dodo mǐtɔn lɛ́ sɔ́ yi aga kpó tourisme sín nukpó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́. Mi ka tuun togán sísí jɛxá Patrice Talon. É wa azɔ̌ ɖagbe ní o. Tourisme sín côté ɔ́, é o, é wá sɔ́ alɔ ní. Mɛ wá tɛmɛ, wá yɔn nǔnywɛ́, nǔnywɛ́ dodo mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a, hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a, la kɔ kó mɛ lɛ́ dé lɛ́ kó bǐ ɔ́. É o, yě wá sɔ́. Énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ wá sɔ́ bó ɖɔ mǐ ná bló Wěmɛ kpó Plateau kpó, Wěmɛ Plateau sín akɔ lɛ́ɛ. È ka zé Wěmɛ Plateau sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ mɔ Gǔn, è nǎ mɔ Sɛ́tɔ́, bó ná mɔ Nagó lɛ́ɛ, bó ná mɔ Yoruba lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n. Ayɔ lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n mǐ yɛ mǐ ka zé din ɔ́, mǐ zé projet ɔ́ nɔ nyí Oriki mi. Oriki, Oriki mi ɔ́, étɛ́ nyí ɖɔ mi ka ylɔ́? Oriki mi ɔ́, wǎ mlá akɔ ce ɖo ayɔgbe mɛ wɛ. Ayɔgbe wɛ. Oriki. Oriki, Oriki, é bló panégyrique. É bló akɔ. É yě nɛ́. Mi ɔ́, nyɛ ɖíe, wǎ mlá akɔ mi. Ahun wá mlá kɔ ti. Wo sɔ́ wá mlá mi. Wá mlá mi. É wɛ oriki mi yɔn. Mi dɛ ma se gbe ayi. Fɔnnu yá na gbogbo ɔ́, é ná kplɔ́n kpɛɖé kpɛɖé. Mi jɛ kúkú, mi jɛ azɔn lóko. Mǐ ka zé nɛ bɔ mǐ yá gba hɔn lɛ́ɛ ɔ́, ADAC wá ɖɔ a, nǔ élɔ́ ɖě mi sɔ́ wá bó ɖɔ mi ná bló ogunnu lɛ́ɛ tɔn, nagonu lɛ́ɛ tɔn, Yoruba lɛ́ɛ tɔn, é jɛ xá mì, bó ɖɔ a, mì sɔ́ kɛn tɔn nú mì bɔ mì ná gɔ́ alɔ bɔ mì ná yi. Ali ɔ́. Mi ka bló Zǔ tó kpɔ́n kpódó Sókanmɛ tɔn kpó wá yi nɛ. Mi ó bló Sókanmɛ tɔn, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ tɛ zɔ́n bɔ è mɔ ɖɔ a, mì ó wa azɔ̌. Azɔ̌ ɖé wú. Sán mì má tɛ ɖó kwɛ a, mì ó wa azɔ̌ bɔ nǔ ɔ́ kpo ɖo bó jɛ fí ɖé. Bɔ mì ó ɖó nɛ yovó nɔ ɖɔ expertise, mì ó ɖó wlɛnwín tɔn, bɔ mì ó tún ɖě ná yá bó bló gbɔn ná cyán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e. Fínɛ́ wɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ zɔ́n bɔ ADAC wá sélectionner Écrivains Humanistes du Bénin ɔ́ bó ɖɔ a, un lɛ́ vɔ́ confier lɔ nú mì, mì bó bló nagó lɛ́ɛ tɔn, bɔ mì ká wá yi terrain jí. Nyɛ ɖɔ ɖo wezun kínkán mǐtɔn mɛ wá jɛ fí ɖé, axɔ́sú wá dó afɔ mɛ bó dó alɔ mi. Bó ɖɔ é nyɔ́, mì ná dó alɔ mi bɔ mì ná yi terrain, mì ná yi tokpɔnla lɛ́ɛ mɛ bɔ mì ná cyán nagonu lɛ́ɛ wɛ ya, Yoruba lɛ́ɛ tɔn ya, bɔ mǐ wá gbɔn fínɛ́ din, mǐ gbɔn Ketu, Sakété, Xɔgbónu, Kpobɛ́, Ifányi, bó gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ bó wá cyán énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Bɔ nabí mì ka mɔ cyán ló dɔn? Mǐ cyán é sú, mɛ mǐ ató wá cyán 23 wɛ. 25. 25 wɛ. Ɖě mǐ cyán 25, mǐ á, un ɖɔ è yí ɔ́, 25 nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ yi, un ɖɔ mǐ nɔ yi ɖokpó gé lě wɛ a. Mǐ su yi, mǐ wá mɛ ɖé gɔ́n din ɔ́, mǐ su yi éyɛ gɔ́n, bó ná yí akɔ tɔn, su nyí iréɖé, mǐ ná vɔ́ yi iréɖé ɖěvo gɔ́n bó ná vɔ́ yí. Mǐ ná vɔ́ yi mɛ ɖěvo gɔ́n bó ná yi mɛ atɔn mɔ̌. Bɔ mǐ yí ɔ́, mǐ ná wá cáká kpé bó ná kpɔ́n ɖɔ vogbingbɔn tɛ́ ɖ'é mɛ. Mɛ bǐ wɛ ka gosín hɛ̌n ɖokpó ɔ́ mɛ. Din ɔ́, azɔ̌ ɖě nɔ ylɔ́ ɖɔ travail scientifique. Bɔ nyɛ ka nyí kɔtɔ la. Mi lɛ kíjé wá. È nɔ lɛ́ wá kíjé. Bó mɔ mǐ ná wá zé ɖó wěma jí wɛ, bɔ è ná mɔ bó ná xa. È xa, è má lɔ jí mɛ. A, é lɔ gbɔn lě gbɔn lě ya. Azɔ̌ énɛ́ ɔ́, un kanbyɔ́ gbe nji a, ɖě mi tɛ mi ko nɔ xo akɔ lɛ́ɛ kplé nú akɔ ɖo fí lě ɔ́, è nɔ mlá hwe lě lě, nú mɛ nɔ ɖɔ a, é yo akɔ jɛ́n nɛ́ mlá ɖě mɛ, amɔ̌ fí ɖokpó jɛ́n mi gosín, nyí sɔ́ mɔ̌ jɛ́n, hɛ̌nnu nyíkɔ́ énɛ́ jɛ́n ní ɖó, lo ɔ́ é gbɔn vo kpɛɖé. Un tún fí tɛ́ è se nɛ́ ɔ́ ɖe, alɔ ɖě nɔ mlá mi tɛ ɔ́ é gbɔn vo kpɛɖé, é ná cí mɔ̌ ɖɔ wɔn yi. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ mi kú nɔ yi ɖo we kabǐ ɖokpó gé bló ɖɔ mi wo mɔ, é nyɔ́. Ɖó nyɛ ma ɖɔ nú mì ɖɔ nyɛ kplɔ́n otan kpó xó kpó a, hwenuxó ɖiɖɔ kpó a. È yi bo yí tan ɔ́, è ɖɔ è nɔ zé ɖě ɖó ɖě mɛ, bó nɔ cá, bó nɔ da kpɔ́n, bó nɔ adɔn ɖě ná kplé mɛ bǐ ɔ́, è ma ná ɖɔ sín gbe ɖokpó bɔ mǐ amɔ é ɖé ɖé, bɔ mɛ bǐ ná mɔ é ɖé, bɔ è nɔ kpɔ́n ɖagbe ɔ́ bó nɔ ɖe tɔ́n. A su yi mɛ ɖě gɔ́n din bɔ é ná sín goyíyí tɔn wútu ɔ́, àbí é kó ɖó xó ɖé kpó mɛ ɖé kpó, fa òhɛnnu ɖé kpó ɔ́, ná ɖɔ é wò, lě wɛ lě wɛ, bɔ ògo yí nɔ abyɔ́ mɛ. A ka nyí nǔkplɔ́nmɛtɔ́ bó nyí ɖǒ yovó nɔ ɖɔ scientifique bó a jɛ terrain, a jɛ ayɔ jí ɔ́, a zé nukún ɖ'ayǐ bó kpɔ́n. A tunwun ɖě a ɖótó mɛ lɛ́ɛ gbɔn é. Ba ka ɖótó e, a kpɔ́n ɖě nɔ bló nǔ ɔ́ gbɔn é, bɔ a ɖɔ mí jɛ ayɛ́, ba yi mɛ ɖěvo gɔ́n bɔ é nɔ ɖó akɔ étɔn ɖokpó ɔ́. Ɖě o ní nɔ mɛ ɖěvo ɔ́, é ɖɔ o má yí tɔn ó, é o mi hɛn mi ná yí sí. Mi énɛ́ lɛ́ɛ ka tunwun ɖé, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è nɔ zé bó nɔ kpɔ́n, ɖó azɔ̌ mímɛ́ ɔ́, azɔ̌ ɖěbǔ nɔ mɛ́ kpé ǎ, mɛ̌ afɔ e nɔ ɖe bó nɔ bló bɔ azɔ̌ nɔ mɛ́ ɔ́, mǐ ɖe bǐ. Donc ADAC ka nɔ xúzúxúzú nǔ mi wɛ bló. Bó ɖo fínɛ́, é wɛ nyí ɖě mǐ bló káká bɔ mǐ lɛ́ kɔ bó wá, é wɛ mǐ wá bló point de presse, nǔ yovó nɔ ɖɔ point de presse, bɔ mǐ kplé xójláwéma lɛ́ɛ, xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, zɔ́watɔ́ lɛ́ɛ bó ɖó gbe ná ɖɔ a, ɖě mǐ bɛ́ nǔ ɔ́ sín décembre mɛ káká din ɔ́, mǐ kpé bó bló lě bó bló lě bó bló lě bó bló lě, bɔ din ɔ́ nǔ e kpo bɔ mǐ ná bló ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mǐ ná bló nǔɖé bɔ è ná bló théâtre ɖó akɔ e mǐ cyán énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ jí, ɖó ADAC ɖɔ mǐ cyán akɔ 20 nú émí. Donc akɔ 20 énɛ́ lɛ́ɛ jí ɔ́, ohanjitɔ́ wɛ ya, oweɖútɔ́ wɛ ya, kantátáblótɔ́, O mɛ yɔrɔ sla mɛ bɔ nɔ dó yovógbe mɔ̌ ɖò français gbé ɔ́ to wɛ énɛ́. Mais è ná dó français gbé ne tɔn, è ná dó fɔn, ɖò ayɔgbe mɛ ko na ko gbé kpó wɛ. É ná dó kpé mɛ, akɔ ɖé ɔ́ jí wɛ. Ésú nɔ dó français gbé kpó gbɔn mɛ, mais énɛ́ wɛ mǐ ɖó ná zé su, bɔ énɛ́ ɔ́ é ná wá nyí Biblu to ɔ́ tɔn ɖò azǎn e ná wá lɛ́ɛ mɛ. Bɔ mi ka fó ɔ́, azɔ̌ nɛ́ mi ka wa káká sɔ́ ɖó nɛ́. O, mɛ o mi nɔ lé, mi ko fó à lé? É ɖò bǔbú. Ǎ, é kó fó ǎ. É lɛ́ kpo nú mǐ. Azɔ̌ fó ǎ. Azɔ̌ nɛ́ mǐ fó, mǐ ná bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mǐ ná ɖe wěgbó ɔ́ tɔ́n. Wěgbó ɖé ná hɛn akɔ ɖě adákpí ɔ́, bɔ wěgbó énɛ́ din è hɛn ná sɔ́ ɖó fí ɔ́ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ yi bó nɔ xa wěma ɖé ɔ́, bibliothèque énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ è hɛn ná zé ɖó ministère de la Amɔ̌ mǐ ɖò akɔ ɖě ná xásá dó wɛ ǎ. Mǐ ka ɖò tokpɔn abǐ tokpɔnla ɖě ná xásá dó wɛ ǎ. Mais mi ná mɔ éɖé ɖ'é mɛ. Éɖé ɖ'é mɛ. Ɖó mi ɖɔ lé mi ko bló Zu tokpɔn ɔ́ tɔn bó ko bló, mi si bló bǐ ǎ lo ɔ́, ɖě tají lɛ́ɛ ɔ́ mi nɔ yi yě. Din wɛ mi ka bló, mi ɖɔ lé nǔ ɔ́ cí ɖɔ lé ɖò bǔbú wɛ ɖɔhun, bɔ lé mi ɖɔ xó gbɔn fínɛ́ din é ɔ́, è nǎ bló ɖ'ayǐ bɔ sɔ asɔ ɔ́ vǐ lɛ́ɛ nǎ mɔ bó zán. Ó, wezun énɛ́ lɛ́ɛ mi kán yi ɔ́, wǔvɛ́ tɛ́tɛ́ lɛ́ɛ mi ka se ɖ'é mɛ? Ɖó hɛ̌nnu sín akɔ wɛ. Vlafo, é ka ma kan mi ɖò fí ɖé nɛ́. É ná bú, é ná bú, é ná cí ɛ ǎ, có mi dɛ́ mi dó ta, mi mɔ ɖɔ lé mi ná bló. Wǔvɛ́ tɛ́tɛ́ mi ka se ɖ'é mɛ? Nǔ e su sɔ́ to su ɔ́, étɛ́ ka su hwǎ ná? È ɖǒ ná ɖe, è ɖǒ ná ɖe xlɛ́. Bó nú bǐ yí wǔɖíɖí ají ɖɔhun nú mi nɛ́ mɛ. Nǔ e su sɔ́ to su. Bɔ mǐ se wǔvɛ́ ɖě wǔ ɖé kɔn. Mǐ se wǔvɛ́ ná tíin wá ɖò nǔ ɔ́ jí, é ta nǔ e wútu wɛ mǐ yí kɔn bó ɖɔ jí mɛ é wò ná, é ɖó ná sɔ́ to su. Akɔ énɛ́ nɔ zɔ́n bɔ fífá nɔ wá hɛn, é nɔ wá hɛ̌nnu lɛ́ɛ mɛ. Mi ná wá fí ɖé o. Mais aniwútu mǐ ka jɛ, nǔ e wútu mǐ jɛ nǔ ɔ́ gúdo nɛ́. Bɔ vívɛ́ mǐ ka mɔ ɖ'é mɛ ɔ́, mɔ̌, mǐ yi tokpɔnla, gle kɔxɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖó tɔ́n jɛ ná yi bó ná mɔ nǔ dodó lɛ́ɛ. Éyɔ́, gbɛtɔ́ ɖò to hun nukún mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ bó tuun akɔ hézéhézé bó tuun. Mɛ ɖò fí amɔ̌ wɔ é ɖe. Ayi tɔn tíin ná ɖó ɖɔ a kanjɛ hwi ɖó ɖɔ émi ná mɔ dodó ɔ́. É bɛ zɔ́n mɔ̌ nɔ jɔ, amɔ̌ awɔn ɛwé ɖě mǐ nɔ zé bó nɔ cáká cáká có ma ɖe tɔ́n. É nɛ́ dɔn ɖ'é mɛ, ayi tɔn ye ɔ́, ayi tɔn mɛ lɛ́ɛ nɔ lɛ gle. A ɖò a ɖò nɛ́ ɖɔ: Ah, o tanti, mǐ ná wá hwe élɔ́ nu mɛ o, mi ka ná ɖò fínɛ́ à? É ná ɖɔ: Ɛɛn, ná ɖò fínɛ́, bɔ lélélélé bɔ jǐ kpɛɖé ja ɔ́, é ná bɛ́ wezun bó yi gle tɔn mɛ, é ná yi bló nǔɖé kéŋkéŋkéŋ, mi yi ɔ́, é ná yi gle mɛ. Donc, rendez-vous ɖě mi ɖó é ɔ́, é nɔ sɛ kan. É ka sɛ kan ɔ́, mi ná ɖò gbě dɔ́ wɛ, mi ɖò gbě dɔ́ wɛ ɔ́, axɔ́ ɖu mi ɖe nɛ́. Wegɔ́ ɔ́, é ná yi axi mɛ. Axizán gbe ɔ́, ní ayi tɔn ǎ, é nɔ vɛ́ wǔ nú mi ɖokpó ɖokpó ná yi axi mɛ, é ná yi tó yi sa nǔ ɔ́ hwɛ̌ cóbó ná wá wá. Mi nɔ kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, parce que a ma kpɔ́n énɛ́ ǎ bó yi ɔ́, a nǎ xo kɔ́. Mi ná kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Bɔ wǔvɛ́ ɖě lɛ́ vɔ́ ɖ'é mɛ wɛ nyí ɖɔ étɛ́, è byɔ́ tokpɔn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nɔ hɛn mɔ́to bó nɔ yi ǎ, zé klíngo bó ná kun wɛ kabí ná sɔ́ ɖó klíngo jí bɔ kógó nɔ zo xo ɛ, kabí è nǎ zé ɖó lakata Bajaj énɛ́ lɛ́ɛ jí, bɔ a ka ɖò yiyi wɛ ɔ́, ali ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ é nyɔ́ ɖě ján abo tó wɛ, bɔ a ɖ'é mɛ bó ná ɖò, mi ná ɖò jɛ bó ɖò jógún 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 blɛ́, lanmɛ vívɛ́ lɛ́ɛ nɔ wá nyí wǔvɛ́ ɖěvo ɖ'é mɛ mɔ̌ ní mɛ. Wǔvɛ́ ɖě mi mɔ lɛ́ɛ tawun, wǔvɛ́ mi gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ yi ɔ́, o, mi hɛn kwɛ́ ɖó miɖée jí bɔ mi ná mɛ lɛ́ɛ ɖò to mɔ̌ sín xó mɔ̌ akɔ ɔ́ wɛ, abǐ yě wɛ ná mi kwɛ́? Éo, é ná mǐ kwɛ́ ǎ. Mǐ wɛ ná yě kwɛ́. Mǐ su ɖɔ è nɔ wlí yɛ̌, è nɔ ná mɛ kwɛ́, è nɔ wlí yɛ̌yi nú mɛ ɖó nǔ e mǐ yí nɛ́ ɔ́, é nyí nǔ bɔ è sixú sú axɔ́ tɔn mɛ din ǎ. È sixú sú axɔ́ tɔn bó ná ɖɔ mi yí nǔ énɛ́ din bó xɔ ǎ. È nɔ sú axɔ́, è nɔ wlí yɛ̌yi mɛ wɛ. Mǐ wlí yɛ̌yi mɛ bó ɖɔ éo, élɔ́ din ɔ́ mi hɛn, mi ná nu sin ná. Nǔ hwedó nǔ nɔ gɔn flɛ́ ma jɛ ǎ. É nɛ́. Ɖó mi bló sɛ́dó miɖée lɛ́ɛ gɔ́n kpó yɛ̌yi kpó. Din ɔ́, ée mi ka bɛ́ wezun bɔ mi se wǔvɛ́ có mi dó gǎn káká bó ka kpo ɖě bó ɖɔ lé mi ján lɛ́ gbɛkan ɖě nɔ gbɔn fí ɖěbǔ kún ná xásá dó nɛ́ ɔ́, din ɔ́, étɛ́ mɔ ɖ'é mɛ gbé mi ka ja tawun bó ɖò wezun ɔ́ jí? Ɖó mɛɖé nɔ bló nǔ tɔn nú yǎyá ǎ nɛ́. Ɛhɛn, un ma ɖɔ nú we ɖɔ mǐdɛɛ ɔ́, Association écrivains humanistes du Bénin, mǐ o ta fá ayǐ kpɛɖé, nǔ kpɛɖé nú mǐ o vo kpɛɖé. Mǐdɛɛ din ɔ́, mǐ o bló 14 ans d'existence. Éo, mǐ o nyɔ́ ɖò kwɛ́ li nu ɖɔ nǔɖé mɛ. Xwe mɛ bǐ mǐ o bló ají kanbyɔ́ nǔɖé ǎ mɛ. Mǐ sɔ́ ma ɖó nǔɖé hudó ǎ. Mɛ e kpɔ́n mi lɛ́ɛ ná tunwun xwe nabí e mi bló. Xwe e a ɖó ɔ́, é wɛ ná kpɔ́n ɖɔ ah, mɛ énɛ́ ɔ́ ka ó ɖó expérience, ó ɖó azɔ̌wiwa kpó fɛ́nú kpó ɖo nǔ ɔ́ mɛ. Din ɔ́, mǐ ɖo ayǐjínjɔ́n wɛ kpɛɖé kpɛɖé, mais mǐ ná gbɛ kan d'é nu nú nǔ énɛ́ ní ma wá bú ó. É wɛ zɔ́n mǐ ɖo kan énɛ́ xo wɛ. Mǐ ka bló ɖ'ayǐ ɔ́, é nyí ɖɔ mɛɖé má bló ǎ, é ní xwe 20 wá jɛ ɔ́, mɛ̌ ná sɔ́ wá tunwun tan tɔn ganjí, bó ná akɔ tɔn bó ná mlá? Mɛ̌ ná sɔ́ wá tunwun tan tɔn ganjí bó ná tunwun ɖɔ hɛ̌nnu lě mɛ un gosín, nǔ lě wɛ ɖo hɛ̌nnu élɔ́ mɛ ɔ́, nǔ lě wɛ nyí vodún ɖě mǐ nɔ sɛn, hɛ̌nnu élɔ́ mɛ ɔ́, nǔ lě wɛ mǐ nɔ ɖu, nǔ lě nɔ vɛ́ mǐ, hɛ̌nnu élɔ́ mɛ ɔ́, nǔ lě wɛ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ wa nǔ gbɔn. Mɛ̌ ná tunwun? É bló ɖɔ nǔ bǐ ná bú. A ka yi yovó lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, tan yětɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è nɔ wlán ɖó wěma mɛ bó nɔ sɔ́ ɖó fínɛ́. Bɔ a yi tɛ bló xwe nabí ɖě ɔ́, 2000 ans wɛ é bló ɔ́, a ná mɔ ɖo bibliothèque ɔ́. Din ɔ́, mǐdɛɛ mi ó nǔ ɖě ba é ɖ'é mɛ dandan có ɖé nǔ e ba ɖ'é mɛ, nǔ e satisfait, nǔ e ba ɖ'é mɛ mǐ ɖe wɛ nyí ɖɔ étɛ́ mǐ bló ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ mǐdɛɛ sɔ́ mǐ jó nyǐkɔ́ mǐtɔn dó ɖó ayǐkúngban élɔ́ jí bó bló nǔ jɔ nǔ ɖé bɔ é gbɔn fínɛ́. Gbɛtɔ́ ɖě din má ná kan mɛ ɖɔ lé lě mi ɖo ayǐ ɔ́ jí gbɔn bó ɖɔ din, nɛ̌ mi ka mɔ mɛjɔmɛ, mi jɛ mɛjɔmɛ jí bɔ é kpin tan nú mi, bɔ mi ɖó akɔ mlá, mi ɖó tan bó ɖó akɔ lě nǔgbó se a jí? Ɖo dada jí mi jɛ ɖo dɔ̌n a, daa jí mi jɛ a, mɛ̌ mɛ̌ jí mi ka yi jɛ? Mi ná kpɔ́n d'é wú kléwún kléwún mɛ, a mɔ ɖɔ lé a, bɔ mi yi ayǐ ɔ́ jí nǔgbó. É jɛ ayǐ ɔ́ jí ɔ́, è nɔ byɔ́ ayǐ ɔ́ jí wutuwutu ǎ. Cóbónú mǐ ná yi ɔ́, mǐ sɔ́ kplékplé ɖé ɖó te bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ comité scientifique. Mǐ ó ɖɔ mɔ̌ zaan ɖě. Comité scientifique énɛ́ ɔ́, é wɛ ɖɔ ah, ɖě è nɔ yi ayǐ ɔ́ jí gbɔn ɖíe. Ɖó un ɖɔ nú mi ɖɔ historien wɛ nyɛ. Mǐ ó ɖó ayǐ jí yiyi énɛ́ ɔ́ sín wlɛnwín lɛ́ɛ. Ɖě è nɔ cyán mɛ lɛ́ɛ gbɔn, mɛ ɖě è ná cyán lɛ́ɛ ɔ́, ɖě è nɔ cyán gbɔn bǐ wɛ mǐ ó to xá mɛ e nyí agent collecteur lɛ́ɛ, bɔ mǐ ná yi. É ka yi ɔ́, mǐ ó tunwun collectivité lɛ́ɛ, bó tunwun ɖɔ gǔn lɛ́ɛ ɔ́, collectivité yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, lě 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 wɛ yě má gbɔn. Famille ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ. Bɔ è yi ɔ́, è nɔ xú hɔn nú collectivité ɖokpó, clan ɖokpó bó ná ɖɔ ah, mǐ jǎ bló nǔ ɖé mɛ, mɛ̌ ka ya, mɛ̌ mi ka mɔ ɖɔ é hɛn ɔ́, é nyí tányínɔ ɖě ɖo fí, kabǐ daa ɖě ɖo fínɛ́ bɔ é hɛn ná ɔ́. Mǐ mɔ daa lɛ́ɛ, daa lɛ́ɛ ɖɔ éǒ, ah, mí lɛ́ɛ mí kún ɖo xó ɖé ná ɖɔ wɛ ó mɛ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ná ɖo fínɛ́ bɔ tányínɔ lɛ́ɛ ná ɖo fínɛ́ bɔ mí lɛ́ɛ mí ná ɖɔ xó a jí? Yědɛɛ nɔ, donc yědɛɛ nɔ ɖɔ mi yi tányínɔ lě gɔ́n, mi yi tányínɔ lě gɔ́n. Bɔ mǐ gbɔn fí ɖěvo ɔ́, mɔ̌ wɛ, wlɛnwín énɛ́ jɛ́n mǐ zán bó nɔ xú hɔn nú yě bó nɔ gbɔn collectivité lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ. Mi ɖɔ din ɖɔ lé ée mi xo kplé nɛ́ ɔ́ lé, mi ná wlán dó wěma mɛ, bɔ é ɖo fɔngbe mɛ, bó lɛ́ vɔ́ ɖo zojagěgbe mɛ. Mlǎmlá e mi ka yi bɔ è mlá nú mi énɛ́ lɛ́ɛ, fí e mi ka bɛ́ dó? Ɖó mlǎmlá mi xó wɛ nyí bɔ è ɖɔ bɔ é cí han ɖɔhun bɔ è ji lé a. Fí e mi ka bɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ dó? Ée mǐ xweyǐgbe ɔ́, nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ akpáxwlɛ ɖě nɔ yí xó ɔ́, xóyínú kpó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ enregistreur ɔ́, mǐ hɛn. Mǐ hɛn enregistreur, bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ wá hɛn caméra. Ɛɛn, yɛyínú. Yɛyínú. É wɛ nyí nú mi ná mɔ gbe e gbe mi wá point de presse énɛ́ ɔ́, yɛxo yɛ ɖě lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Mǐdɛɛ ɖésú wɛ yí bó dó xlɛ́ ɖɔ terrain jí ɔ́, è ní yí bónú è ní tunwun ɖɔ mǐ ɖo, mǐ wá nǔgbó. Mi wá nǔgbó. É kún sun ta mi kpɔ́n bó ɖo gǎn yí wɛ ó. Mɛ lɛ́ɛ ɖɔ xó bó ɖɔ, mɛ e mǐ mɔ ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɖɔ ah, é víví nú mɛ lɛ́ɛ, parce que é ɖɔ ah, mi wá bló, mi bló ɖɔ ní vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ní tunwun mɛ, parce que ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ é ɖo bǔbú wɛ mɛ. Yě lɛ́ vɔ́, é víví nú yě bɔ yě ɖɔ ah, mǐ jɛ fí ɖě ɔ́ nɔ yí mǐ ganjí. Jǎwe mɛ, xó e mi ɖɔ nɛ́ ɔ́ din ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ kpowun ɖɔ lé ɖo hɛ̌nnu lɛ́ɛ mɛ, akɔ lɛ́ɛ mɛ, fí e mi gbɔn lɛ́ɛ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ nɔ sɔgbɛ́ din, abǐ dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ e nyí akɔ énɛ́ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ nɔ sɔgbɛ́ din bó ɖɔ ah, mi gbɔ mǐ ná yi xwé, ó kɔ́kɔ́ mǐ o fí a, nyɛ mɛ, mǐ mɛ lě sín vǐ lɛ́ɛ wɛ wá bó ɖɔ lé mi ná kpin tan kpɛɖé nú mǐ, mi ná ɖɔ hwenuxó nú mǐ, akɔ mǐtɔn mi ná mlá mǐ ná yí ɔ́, mi cyɔ́ dó ɖě jí vlafo bɔ yě tɔ́n gbě tɔn bó wá lě a? Abǐ yě ɖɔ nú mi faan kpowun ɖɔ mɛɖé kún sɔ́ tɔ́n gbě tɔn bó nɔ wá wɛ zɔ́n? È ɖɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ tɔ́n gbě tɔn. Ée mǐ yi nǔ énɛ́ ɔ́, mǐ yi Ifangni bó yi Sakété ɔ́, è ɖɔ émí nɔ bló xwetanú ɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ ɖɔ fête de retrouvailles, bɔ vǐ ɖě nyí Sakété sín vǐ lɛ́ɛ ná, yě nɔ wá bó nɔ wá kplé. Ní yě wá kplé ɔ́, yě nɔ wá sɔ́ akɔ sín nǔ yětɔn lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé d'é mɛ, bó nɔ mlá yěɖée lɛ́ɛ ná, ɖó yě sɔ́ ɖo xwé ǎ, bɔ yě gosín gbě bó wá, bɔ yě bló. Ée mǐ ka lɛ́ vɔ́ wá ɖo yiyi wɛ, bɔ mǐ jɛ Kétou é ɔ́, mǐ mɔ directeur d'école privée, nyí public ǎ mɛ, privé ɖé lɛ́ɛ. Mi mɔ o. Directeur d'école. Wěmaxɔmɛ gán. Wěmaxɔmɛ gán. Ee, mi nɔ wěmaxɔmɛ gán kpó. Wěmaxɔmɛ gán lɛ́ɛ. Bon, yě nɔ kplɔ́n vǐ lɛ́ɛ, yě nɔ ɖɔ nú vǐ lɛ́ɛ ɖɔ mi yi ba do ná bó wá, bɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ wá bó nɔ wá ji ɖo azɔ̌mɛ bɔ è nɔ kplɔ́n yě. È nɔ nyí bɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ó nyí wlɛnwín bɔ un mɔ ɖɔ ah, mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě tunwun ɖɔ nǔ ɔ́ gbigblé wɛ nǔgbó. Ní è ma ka kplɔ́n vǐ kpɛví lɛ́ɛ ǎ ɔ́, è sɔ́ sixú lɛ́ vɔ́ wá kplɔ́n mɛxó ǎ. Mɛxó ɔ́, tó tɔn ó tri bɔ é ná vɔ́ Hǔn, é xlɛ́ gaan ɖɔ mɛ jlé o hudó nǔ ɔ́ tɔn ɖe. Hudó nǔ ɔ́ tɔn ɖe bɔ é kún nyí mǐdɛɛ kɛ́ɖɛ́ tɔ́n gbě tɔn bó yi ayǐ ɔ́ jí ó. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ, mɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí lɛ́ɛ sɔ́ yě ɖo wlɛnwín lɛ́ɛ ba wɛ, bɔ é sín ɖě mǐ jɛ mǐ wá, é lɛ́ vɔ́ wá víví nú yě bɔ yě ɖɔ ah, émí ɖó ná gɔ́ alɔ nú mǐ bɔ mǐ ná bló. É nyɔ́, xó e mi yí énɛ lɛ́ɛ, yɛ mi yí énɛ lɛ́ɛ, akɔmlámlá mi yí énɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo mi gɔ́n bɔ è ba hwe ɖěbǔ nu è na mɔ. È ba hwe ɖěbǔ nu è na mɔ. È ba hwe ɖěbǔ nu. Din ɔ́, mi yí dó nǔ ɖokpó jí lě tawun. Fí ɖokpó ɖokpó tɔn mi bló ɖó vovo ǎ, mi xo bǐ kplé bó bló ɖó nǔ ɖokpó jí. Ée mǐ ɖo yiyi wɛ ɔ́, a yi Xɔgbónu, a yi Xɔgbónu tɔn ɔ́, a bló dossier ɖokpó bɔ kan Xɔgbónu ɖíe, a jɛ fí ɔ́, Sakété ɖíe, Pobɛ́ ɖíe, fí ɖě ɖíe bɔ mɛ e nyí nǔ élɔ, mɛ e nɔ bló Yoruba, Ayɔgbe énɛ ɔ́ din, abǐ Nago abǐ nɛ́ din, bó yi ba din bó kan byɔ́ din ɔ́, é ná mɔ wlanwlan tɔn. É ná mɔ wlanwlan tɔn. Blɛ mɔ̌ ɖě é ná xo blɛ se ɖě bó kplɔ́n bɔ è ná mɛ e. Bɔ è ná mɛ e. Bɔ é ɖo mǐ sí. É ɖo mǐ gɔ́n. Énɛ lɛ́ɛ bǐ ɖo mǐ gɔ́n, é ɖo kpɔ́. Bɔ ée mǐ bló jɛ nukɔn, Zu tokpɔn kpó Sókanmɛ tɔn kpó, énɛ kpo ɖo mǐ sí. É kpo ɖo fínɛ bɔ film documentaire e è ɖɔ 26 minutes é yi agbahwlɛ́nhwlɛ́n nɛ ɔ́, é ɖo mǐ sí. É ɖo fínɛ. Din ɔ́, fítɛ́ ka ján jɛ fínɛ din? Xá tɛ́ mɛ lɛ́ɛ ka ján jɛ fínɛ din? Abǐ mi kó to a? Mǐ kó fó élɔ ɔ́ ǎ. É kpo azɔ̌ mǐ wa ɖe. É kpo azɔ̌ mǐ na fó, ɖo novembre mɛ mǐ na fó. Mǐ ká fó énɛ ɔ́, mǐ na ɖɔ bon, mǐ sud ɔ́ mǐ kó bló, centre ɔ́ mǐ kó bló Agbomɛ, Collines. Din ɔ́ mǐ na byɔ́ totaligbé. Mǐ ma tɛ yi totaligbé ǎ, mǐ ma ná ɖidó Lokosa dě a. Mǐ ná ɖidó Mono-Couffo, Sáxwɛ lɛ́ɛ gɔ́n dě bó ɖidó Ouidah. Kpɛɖé kpɛɖé ká ma ná bó ná gbɔn kpɛɖé, bɔ é tɛ nyí kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, è bló ɖó te ɔ́, ma tɛ su yi bǐ ǎ bɔ è nɔ yi ko ko gbɔn tokpɔnla ɖé lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é ná tíin ɖo cɛ mɛ, ah, ɖě jɛ́n nɛ́ bɔ é ɖo ayǐ bɔ mǐ na bɛ́ dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ mɔ̌. Bɛ́ dɛ̌dɛ̌. Bɔ è ka bló wɛ ɔ́, é ka ná jló mɛ ɖěvo lɛ́ɛ bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ná sɔ́ ná ɖɔ, ah, émí ní bló nǔ lɛ́ɛ ɖó te ɖo famille yětɔn mɛ. Parce que ɖě mǐ yi ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ mɔ hɛ̌nnu ɖé lɛ́ɛ bɔ yě tɛ́ ɔ́ wlán nǔ yětɔn bǐ ɖó wěma jí bɔ é ɖo fínɛ́, bɔ yě bló photocopie tɔn ɖó fínɛ́ bɔ vǐ ɖěbǔ wá, è nɔ sɔ́ jó nú vǐ ɔ́. Mǐ jɛ fínɛ́, yě sɔ́ nú mǐ bó Gěgé ɖě bɔ yěɖɛ́sú ɔ́, akɔ yětɔn, ɖě è nɔ mlá dada yětɔn gbɔn, ɖě è nɔ mlá hɛ̌nnu ɔ́ sín vǐ lɛ́ɛ gbɔn ɔ́, gěgé kó bló ɖó mɛɖé sí ɖo mɛɖé lɛ́ɛ mɛ bɔ ɖo wěma mɛ bɔ yě kán ɖó wěma jí bó fínɛ́ bɔ è jɛ fínɛ́ lɛ́ vɔ́ mlá. É nyɔ́. È nɔ dó nǔ kplɔ́n nú vǐ lɛ́ɛ. É nyɔ́. È mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě mɔ ɖɔ nǔ ɔ́ é ɖo kú wɛ, yě ká ɖó ná bló gbɔn ɖě. Donc un ɖo kinkanbyɔ́ ɖɔ lě, fí e mi gbɔn toto kpó fí e kpo mi ná gbɔn, azɔ̌ wa mi ɖe nɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, fí e mi ka ba kwɛ́ sín bó zínzán. Ɛɛn, é wɛ un ɖɔ jǐ ɖe, adako wɛ ɖě mǐ nukɔn. É wɛ yí bǐ dó akɔ́n bó bíbló wɛ a? É yí bǐ dó akɔ́n, mǐɖɛ́sú mǐ yí ɖá, mǐɖɛ́sú mǐ yí. É yí, yovó nɔ ɖɔ é yí 70% bɔ mǐɖɛ́ mǐ yí 30%. Axɔ́sú yí akpáxwé hǎbǔ. Hǎbǔ, bɔ ée kpo ɔ́, mǐɖɛ́sú mǐ na yí. Mǐ zízé gɔ́ ná. Énɛ wɛ mǐ zé bó dó ɖo bǐbló nǔ lɛ́ɛ ná wɛ. Bɔ mǐ bló kpé ɔ́, mǐ ka é ɖɔ émí tɔn ɔ́, è bló kpé ɔ́, è nɔ ɖó gbe bó ná ɖɔ ɖě zǎn nǔ gbɔn ɖíe, ɖě mǐ bló gbɔn ɖíe. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, afɔ́n mǐ fɔ́n, è nɔ ɖo rapport, nǔ e yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ rapport é, è nɔ ɖo gbe ɖó wɛ, gbeɖíɖó wɛ, gbeɖíɖó wɛ káká, ɖo sun ɖokpó ɖokpó mǐ ná ɖo gbe ɖó wɛ, ɖě nǔ ɔ́ yiyi gbɔn wɛ ɔ́, nú yěɖɛ́sú ní mɔ nukúnnú ɖó nǔ ɔ́ jí tlélélé, nú má nyí nǔ bɔ è nǎ bló bó ná ɖɔ è sɔ́ wá ɖó gaɖanu bó sɔ́ nú mɛ o. É nyɔ́, mǐ ná yi akpáxwé ɖěvo nǔwiwa ɔ́ tɔn. Hwetɛ́nu lɛ́ɛ wɛ è hɛn ɔ́ è nɔ mlá akɔ mɛtɔn nú mɛ? Akɔmimlá ɔ́, hwebǐnu è hɛn ná mlá sín. Hwebǐnu è hɛn ná mlá. Mi ɖɔ xó ɖ'ayǐ bó ɖɔ atɔn jí é ɖe. Dada lɛ́ɛ tɔn ɖo vo. Dada lɛ́ɛ tɔn ɖo vo. Nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔyɛdodo mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɖésú ɖo vo. Bɛ mi bɛ kpa tɔn Nukpa tɔn ɖésú é ɖo vo. Hɛ̌nnu lɛ́ɛ tɔn wɛ mǐ na ɖɔ sín. Mǐ ɖɔ hɛ̌nnu lɛ́ɛ tɔn bo. Hɛ̌nnu lɛ́ɛ tɔn. Mǐ ɖo dadá lɛ́ɛ tɔn dodo dadá lɛ́ɛ tɔn wɛ ɖo mlá hɛn. Din ɔ́, hɛ̌nnu lɛ́ɛ ɔ́ ɖo te lě ɔ́, hwetɛ́nu wɛ è hɛn ɔ́ è nǎ mlá akɔ mɛtɔn, è nǎ ɖɔ a, mɛ lě din ɔ́, mlá akɔ tɔn n'i bɔ é víví n'i? É víví n'i. Hɛ̌nnu lɛ́ɛ, mi mɔ a, gbɛtɔ́ wɛ mǐ nyí. Aɖǔ kpó ɖɛ̌ kpó ká ɖo kpɔ́, yě nɔ́ tá afɔ yěɖée lɛ́ɛ jí, ɖě ná bló lě bɔ é nɔ́ vɛ́ adɔ nú mɛɖé lɛ́ɛ. A mɔ ɖě a ɖo fínɛ́ din ɔ́ a? Asi towe din ɔ́, é su nyí Zogbanu. Bɔ a wá sín azɔ̌mɛ, bɔ a ɖo fínɛ́ bɔ é wá, bɔ a ka ɖo akpɔ mɔ wɛ bɔ a ɖɔ fítɛ́ é ka yi aximɛ sín, ma ka tunwun ní é sa nǔ ganjí din nɛ́. Bɔ a jínjɔ́n ɖo fauteuil mɛ fínɛ́ bó ɖo gannú towe bǐ, bɔ é byɔ́ xɔmɛ bɔ a ɖɔ, bɔ é tunwun ɖɔ jlé mɛ ɖě a wǎ jɛ nukɔn nú émí ɔ́, a ɖó zǐngídi ɔ́ jɛ́n wɛ. Bɔ é nylá nukúnmɛ tɔn ɖó te kpowun, é ɖɔ, awo, a ɖɔ Zogbanu gogo wǎ tɔn, a sa kpɛɖé a? Ée a ɖɔ énɛ́ ɔ́, nukúnmɛ nylá jí ɖě é ɖe ɔ́, é fa jǐ n'i. Nyɛ wɛ ɖo nukúnmɛ nylá wɛ bɔ mi ɖɔ. Éyɛ ɖo nukúnmɛ nylá wɛ bɔ hwɛ a ɖo fíflɔ́n wɛ bɔ a mɔ ɖɔ mi ná fɔn, mi ná ɖɔ jlɛ xɛ. Bɔ é ɖɔ mɔ̌, ɖě a ka ɖɔ mɔ̌ kpowun ɔ́, éyɛ ɖésú lɛ́ vɔ́ jɛ towe mlá nú we jí. Mi mɔ ɖɔ ɖě éyɛ ɖésú mɔ ɖɔ jí mɛ émí wa, émí ɖo erreur mɛ, hwɛ ɖésú a tunwun ɖɔ jí mɛ ɖě éyɛ wa, éyɛ ɖésú tunwun ɖɔ émí ɖo erreur mɛ. Bɔ ɖě hwɛ a mlɛ́ kabi éyɛ mlá we jɛ nukɔn, hwɛ ɖésú a mlɛ́ ɔ́, a mɔ a, é ná dɔn fífá ɖé wá mi mɛ. Bɔ fífí ɔ́ yě ná ɖɔ, ma ka sin xomɛ ó mɛ Zogbanu. Un tunwun ɖɔ jí ɖé mɛ nǎ gbɔ hwenu ǎ mɛ, nǔɖé wɛ zɔ́n mɛ, bɔ è nɔ tínmɛ nú mɛ bɔ è nɔ comprendre mɛ ɖɔ é nyɔ́, má bo gɔ́ alɔ nú we ɖo ado ɔ́ kɔn nú mǐ ní yá ɖa nǔ ɔ́. Hwetɛ́nu wɛ è ka hɛn ɔ́ è nǎ lɛ́ vɔ́ mlá akɔ mɛtɔn nú mɛ? A mɔ a, ɖě jlɛ nɔ tíin ɖo mɛ tɛ́ntin din ɔ́, è hɛn ɔ́ è nǎ mlá akɔ nú mɛ. A mɔ a? Ɖě jlɛ nɔ tíin bɔ è nɔ ɖo jlɛ ɖɔ wɛ bɔ è nɔ ɖɔ a, kabi famille we ná kpé nǔ din bɔ è ka ná ɖɔ mɛ, mǐ ka ɖó kancícá sín. È nɔ lɛ́ vɔ́ mlá nǔ énɛ́ bó nɔ flín mɛ lɛ́ɛ ɖɔ. É nɔ jɛ ɖo hɛ̌nnu lɛ́ɛ tɛ́ntin. Hɛ̌nnu lɛ́ɛ tɛ́ntin ɖésú. Hwetɛ́nu lɛ́ɛ mɔ̌ vlafo? A mɔ a? Yě sixú ɖo ayǐkúngban ɖé hwlɛ́n wɛ din bɔ yě ná ɖɔ mɛ, midɛɛ mi ka tunwun ɖɔ jí mɛ, mɛ lě wɛ nyí daagbó mitɔn ǎ é, bɔ daagbó ɖokpó wɛ mǐ ka ɖó ǎ é, bɔ din mǐ na vɔ́ ɖo, mǐ bó jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ nú nǔ ɔ́ ní gbo bo. Bɔ hwenu e è jɛ akɔ mlá n'i énɛ́ jí din ɔ́, yě nɔ́ ɖɔ ah, mǐ gbɔ, gbɛtɔ́ jɛ́n mǐ ka nyí sín. É nɔ fa jǐ mɛ nú yě. Yɛ̌yɛ́ví ɖo avǐ ya wɛ din ɔ́, a jɛ akɔ tɔn a mlá, a ɖo han tɔn ji n'i, é wɛ zɔ́n a mɔ maman lɛ́ɛ ní ɖo wǔ lɛ́ nú vǐ lɛ́ɛ kpɛví bó nɔ ɖo kɛn bówúnbówún bó nɔ ɖo han ji nú vǐ ɔ́ bó nɔ ɖo wǔtú súnsún n'i wɛ ɔ́, è nɔ ɖo han ji nú vǐ ɔ́ wɛ. Énɛ́ ɔ́ bǐ nɔ byɔ́ ayixa vǐ ɔ́ lɛ́ɛ tɔn mɛ, bɔ é wá se lě ɔ́, é se han gbe énɛ́ ɔ́, é nɔ fá n'i, è ji han n'i ɔ́. Ényí ɖɔ titomɛ ɖé wá bó nyí axɔ́sú tɔn vlafo bɔ akɔ lɛ́ɛ ɔ́ yě ka ko ɖo sɛkpɔ́ yěɖée lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ è ka nɔ to gbɔn hweɖénu bɔ fífá nɔ ɖe bɔ è nɔ mɔ kó nyɛ? Énɛ́ ɔ́ mɛ, nǎ tlɛ ɖɔ nǔ ɖokpó, akɔ lɛ́ɛ nɔ tíin bɔ è ɖɔ nǔɖé jɔ ɖo zunkanmɛ dɔ̌n bɔ è ɖɔ è ja kun dotɔ ɖó glekɔ́xwé ɖé. Bɔ glekɔ́xwé è ja kun dotɔ bɔ mɛ ɖě ɔ́ ka nyí Anǎnú Dokɔnnu, bɔ mɛ ɖě ɔ́ nyí, nɛ̌ è ka nɔ ɖɔ, akɔ ɖěvo. Bɔ ɖě yě wá bɔ è ɖo nǔ ɖɔ wɛ bɔ politicien lɛ́ɛ bǐ wá bó blǒ nǔ ɔ́, è mɔ fífá ǎ, bɔ mɛ ɖokpó wá cí te bó ɖɔ, est-ce que émí lɛ́ɛ Dokɔnnu ná byɔ́ nǔ Sadonu kabi anakpantɔ ma sa bɔ è na gbɛ́ a? Yě ka tunwun ɖɔ mǐ ka ko ɖó kancícá. É ɖɔ mɔ̌, é ɖɔ sin énɛ́ mɛ bǐ jɛ́n ka na nu wɛ sín. É ɖɔ mɔ̌ kpowun, nǔ e è ma ko mɔ solution ná, è ma ko mɔ kantuntun ná sín xwe 5 ɖíe ɔ́, è mɔ kantuntun ná bɔ fífá nɔ mɛ bǐ tɛ́ntin. Bɔ nǔ ɔ́ nyí bǐbló bɔ dotɔ énɛ́ ɔ́ kpó ɖo, pɔ́npi énɛ́, pɔ́npi ɖě è nɔ bló ɖo village bɔ è nɔ zín afɔ, é ɖo fínɛ́ bɔ è ɖo sin nu ná káká jɛ égbé. Hǔn ɖagbe ɖo akɔ mlamla mɛ ɖɔ mi ɖe nɛ́ mɛ. Ɖagbe tɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ ka ɖ'é mɛ bónú mǐ na yá wǔ lɛ́ ta nú nǔ? Ɖagbe ɖě ɖ'é mɛ. É ɖo akɔ mlamla mɛ, ɖagbe tɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ ka ɖ'é mɛ? Akɔ mlamla wɛ nɔ flín mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e ɖo hɛ̌nnu mǐtɔn lɛ́ɛ. Yɛhwe xixa wɛ é nɔ lɛ́ vɔ́ ɖi nyí. Bɔ è lɛ́ vɔ́ ɖo akɔ mlamla wɛ ɔ́, é nɔ cí nǔ ɖɔ è ɖɔ mǐ ɖó gbe kpɔ́, gbe ɖó kpɔ́ é wɛ nɔ dɔn akɔ. Akɔ nɔ klán mɛ ǎ. É nɔ ɖɔ mǐ lɛ́ vɔ́ lɛ́kɔ wá. Nǔ ɖěbǔ tɛ ɖo tagba dó nú mǐ wɛ ɔ́, mǐ lɛ́kɔ wá bó lɛ́ vɔ́ dó gbe ɖó kpɔ́ bó ná mǐɖée lɛ́ɛ alɔ bó ɖɔ éo, mǐ ná jɛ ayǐ ǎ. Akɔ ɔ́, unité sín nǔ wɛ é nɔ wa, mǐ ní nɔ kpɔ́ bó nɔ bǔ bó wa nǔ bó yi nukɔn. Sín nǔ wɛ nyí. É ɖo tají ɔ́ nɛ́. É ka ɖo dandan mɛ bɔ è ɖó ná wlí bo nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bó ná bló ɖó nǔɖé mɛ bó ná, yovó nɔ ɖɔ è ní sauvegarder. È ní ɖó te bɔ é ní nɔ fínɛ́ nú vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ sín vǐ kpó vǐví lɛ́ɛ bǐ kpó ná wá mɔ. Mǐ ma tɛ sɔ́ wá ɖe ǎ, mɛ e ná jɔ é ná mɔ bɔ yě ɖésú wɛ ná ɖɔ aan, mǐ ní gbɛ kan ɖó nǔ e mɛxó lɛ́ɛ ko bló ɔ́ nu, bɔ é ná nyí nǔ ɖaxó bó ná wá sɔ́ mǐ su. É nyɔ́, é ná cɛ́ nú mi ɖésú. Gbɛmɛ xó, gbɛmɛ dán nǔgbó wɛ. Mi ɖɔ jlɛ nɔ wá ná yi, tagba nɔ wá ná yi. Bónú xó mɔ̌hun é ka ba mɛ, nukún wá myá mɛ, abǐ é ná byɔ́ afɔ xó nú jɛ́n, bónú è gbɔn akɔ mlamla mǐtɔn mɛ fɛɛ, éyɛ́ ɔ́ é nɔ nyí yɛ̌yi sín nǔ fɛɛ bɔ fífá nɔ wá. Lě e ɖɔ gbɔn mi ɖe nɛ́ mɛ. Ɖě un ɖɔ gbɔn é nɛ́. Mǐ ná sú ta nú nǔ wá yi ɔ́, xó tɛ́ mi ɖó hɔn? Xó e un ɖó bó ná ɖɔ ɔ́, é nyí ɖɔ, nǎ ɖɔ nú mɛ e ɖo kpínkpɔ́n mǐ wɛ lɛ́ɛ, mǐ ná dó gbe nú ADAC sín mɛ lɛ́ɛ, bó ná dó gbe nú hɛ̌nnu mǐtɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, bó ná ɖɔ nú tɔ́ mǐtɔn, nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖé, akɔ mímlá ɔ́, é ní nyí nǔɖé bó vɛ́ adɔ nú yě. Nú è ní nɔ kplɔ́n vǐ mǐtɔn, mǐ nɔ kplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ. É nyí kpɛví ɖé kpɛví ɖé ɔ́, è ní vɛ́ tunwun. È ɖo kpínkplɔ́n yě wɛ káká ɔ́, mɛ ɖě kpo lɛ́ɛ, yě ná ɖo kan gbɛ ɖ'é nu wɛ bɔ é ná wá nyí nǔ ɖaxó. Bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ mǐ ná bú ali ǎ. È ɖɔ mǐ, fítɛ́ a ka gosín ɔ́, è nǎ ɖɔ hɛ̌nnu lě wɛ un gosín, fí lě wɛ un gosín. Bɔ è nɔ tunwun tɔ́ mɛtɔn bó nɔ tunwun nɔ mɛtɔn. Donc é nyí nǔ ɖo tají bɔ un ɖo bibyɔ́ tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, bó ɖo bibyɔ́ nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, bó ɖo bibyɔ́ tánti mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ wá bó ɖo hwenuxó yětɔn ba wɛ, akɔ yětɔn sín mímlá ba wɛ ɔ́, yě ní kɛnklɛ́n bó. Tánti lɛ́ɛ dandan, hɛ̌nnu lɛ́ɛ. Hɛ̌nnu lɛ́ɛ, yě ní kɛnklɛ́n bó nɔ ɖɔ nú yě, bó nɔ tínmɛ nú yě kpó awǎjijɛ kpó, bó nɔ ɖɔ nú yě, yě ní lɛ́ vɔ́ kplɔ́n bó lɛ́ vɔ́ xa ɖi yěɖée ɖésú ní se. Yě ɖo mɔ̌ bló wɛ ɔ́, nǔ ná nyí nǔ ɖaxó bó ná sɔ́ mǐ su, bó ná sɔ́ tokpɔnla mǐtɔn su, bɔ azɔ̌ e wa sísí jɛ xa. É ná sɔ́ to mǐtɔn su. To mǐtɔn su, bɔ ɖó azɔ̌ e wa sísí jɛxa mǐtɔn ɖe ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ nyí nǔ bó ná wá yi aga hú mɔ̌. É ná cɛ́ nú mi ɖésú mɛɖaxó Martial Alaye, ɖó midɛɛ nɔ cá kan nú titomɛ e nɔ kpé nukún dó nǔ xwídíxwídí, do ba nú nǔ ɖo akɔ sín ali nu é. Mi kan nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kiri mi, mi kan ná mǐ kɛ nu dó akɔ xó wú, mǐ kɛ nu dó nǔnywɛ́ dodó e ɖo akɔ mlamla mɛ é wú ɖo nǔwiwa mǐtɔn jí éhɔ́nmɛ. É ná cɛ́ nú mi bǐ, se a, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Nǔwiwa mǐtɔn Gbɛmɛ xó Gbɛmɛ dán tɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́, mǐ dó gbe nú jǒɖó mǐtɔn ɖɔ lé, nǔ ko ɖo ali, bó kú dó mɔjɛmɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ sixú kpé xó ɔ́ bǐ wú bó ɖɔ ǎ, hweɖévonu ɔ́, mǐ ná lɛ́kɔ wá akpáxwé ɖěvo jí, bɔ ée mi ko bló ɖ'ayǐ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná hɛn wá bó ná xlɛ́ toví tosi lɛ́ɛ. Amɔ̌ ɖɔ lé nǔ mɔ̌hun ɔ́, é ɖe bó ɖ'ayǐ nǔgbó bɔ hweɖévonu è ba ɔ́, è hɛn ɔ́ è nǎ mɔ bɔ é ná jɛ mɛ sí lě. É ná cɛ́ nú mi, se a, bónú gbɛmɛ xó gbɛmɛ dán jɛ́n wɛ hǔn, é yi hweɖévonu.